ܫܠܡܐ ܥܡܘܟܘܢ ܚܙܝܢ̈ܐ ܡܝܩܪ̈ܐ ܟܠ ܕܘܟܐ ܕܐܝܬܘܢ، ܘܐܗܐ ܬܦܩܬܐ ܕܝܠܢܝܬܐ ܣܩܒܘܠܚ ܓܘܗ ܚܕ ܐܡܢܐ ܡܫܡܗܐ ܘܝܕܝܥܐ ܘܡܘܚܒܐ ܒܝܕ ܒܢܝ̈ ܥܡܢ ܟܠܕܝܐ ܣܘܪܝܝܐ ܐܬܘܪܝܐ، ܚܕ ܐܡܢܐ ܕܟܠܝܐ ܝܠܗ ܠܘܬ ܐܘ ܓܒ ܐܡܢ̈ܐ ܫܪܝܪ̈ܐ، ܗܢܘܕܝܢ ܒܡܥܢܐ ܐܝܟ ܕܐܡܪܚ ܒܥܪܒܝܐ فنان ملتزم، ܚܕ ܐܡܢܐ ܝܕܝܥܐ ܒܪܘܚܐ ܐܘܡܬܢܝܬܐ ܦܪܝܫܬܐ، ܟܕ ܝܗܘܐ ܩܪܝܒܐ ܒܐܡܝܢܘܬܐ ܓܒ ܨܒܘ̈ܬܐ، قضايا ܐܘܡܬܢܝ̈ܐ ܕܒܢܝ̈ ܥܡܗ ܘܒܢܝ̈ ܐܘܡܬܗ. ܡܢܝ ܝܠܗ ܐܘܡܬܐ، ܡܢܝ ܝܠܗ ܐܢ ܠܐ ܝܘܚ ܐܢܐ ܘܐܬܝ؟ ܡܢܝ ܝܠܗ ܐܘܡܬܐ، ܡܢܝ ܝܠܗ ܐܢ ܠܐ ܝܘܚ ܐܢܐ ܘܐܬܝ؟ ܐܢ ܠܐ ܐܘܡܬܐ ܘܠܐ ܨܒܘܬܐ، ܠܝܬ ܫܡܐ ܩܬܘ ܘܩܬܝ. ܙܥܘܪܘܬܝ ܗܕܟܐ ܦܘܪܡܝܢ ܟܠ ܦܝܢܐ ܘܗܬܝ، ܐܘܡܬܐ ܚܝܐ ܝܠܗ ܘܚܘܒܐ ܝܠܗ، ܚܘܒܬܝ ܗܠ ܟܠܢ ܘܝܢܝܬܝ. ܓܫܩܐ ܚܠܘܡܬܢ ܐܝܟܐ ܝܠܗ، ܕܥܬܝܕ ܓܘ ܕܐܗܐ ܥܕܢܐ، ܕܐܟܝ ܝܘܚ ܬܘܠܩܠܪܬܢ، ܡܘܠܟܢܢ ܟܠ ܚܕ ܒܢܝܢܐ، ܘܠܝܬ ܡܚܕܪܐ ܟܠ ܗܡܙܡܝܬܢ ܩܫܝܐ ܦܘܠܚܢܐ. ܥܡܢ ܝܠܗ ܒܐܗܐ ܬܦܩܬܐ ܕܝܠܢܝܬܐ ܐܡܢܐ ܚܒܝܒܐ، ܐܡܢܐ ܡܝܩܪܐ ܥܡܢܘܐܝܠ ܒܝܬ ܝܘܢܢ. ܟܠ ܐܝܩܪܐ ܡܩܒܠܚ ܠܘܟ ܒܫܝܢܐ ܐܡܢܐ ܡܝܩܪܐ ܒܐܗܐ ܬܦܩܬܐ ܕܝܠܢܝܬܐ. ܒܣܝܡܐ ܪܒܐ ܪܒܝ، ܪܒܐ ܒܚܕܝܢ ܘܛܥܝܢܢ ܡܢܬܐ ܕܝܘܟܘܢ ܩܐ ܕܐܗܐ ܦܪܣܬ ܛܝܡܢܬܐ ܘܩܐ ܕܐܗܐ ܐܬܝܪܝܬܐ ܥܝܪܩܝܬܐ ܣܘܪܝܝܬܐ، ܓܗܐ ܩܕܡܝܬܐ ܘܐܢ ܬܦܩܬܐ ܓܘܗ، ܗܪ ܒܕܗܝ ܥܕܢܐ ܒܥܝܢ ܫܩܠܢ ܦܪܣܬ ܒܪܟܢ ܪܫ ܫܢܬܐ ܐܫܘܪܝܬܐ 6772 ܩܐ ܕܝܘܟܘܢ ܘܩܐ ܟܠ ܒܢܝ̈ ܐܘܡܬܢ ܐܝܟܐ ܕܝܢܐ ܒܚܙܝܐ ܓܘ ܕܐܗܐ ܚܘܪܙܐ. ܪܒܐ ܒܫܝܢܐ ܐܡܢܐ ܡܝܩܪܐ، ܐܢܐ ܦܪܨܘܦܐܝܬ ܒܚܕܝܢ ܕܡܢܕܪܫ ܚܙܐ ܠܝ ܩܐ ܡܝܩܪܘܬܘܟ ܝܘܬ ܨܦܝܝ ܘܒܛܒܬܐ، ܟܕ ܐܝܩܪܐ ܐܝܬ ܠܝ ܕܝܘܚ ܚܘܪ̈ܢܐ ܡܢ ܫܢ̈ܐ ܕܥܒܪ، ܘܒܐܡܝܢܘܬܐ ܡܝܩܪܘܬܘܟ ܐܬܝܬ ܗܘܐ ܠܐܬܪܐ ܩܐ ܫܘܬܦܐ ܥܡ ܒܢܝ̈ ܥܡܢ، ܒܢܝ̈ ܐܘܡܬܢ ܓܘ ܦܪܣܬܐ ܕܝܗ. ܚܫܒܢ ܒܪܝܢܬܐ ܝܠܗ ܕܐܡܪܢ ܗܠ 2014 ܗܘܐ ܠܗ ܗܝ ܥܣܩܘܬܐ ܕܟܘܢܫܐ ܪܗܝܒܝܐ، ܒܬܪ ܗܕܟ 2019 ܟܘܪܘܢܐ. ܘܐܕܝܘܡ ܝܘܡܐ ܟܕ ܗܘܐ ܠܗ ܦܪܣܬ ܡܢܕܪܫ، ܐܬܐ ܠܘܟ ܩܕ ܫܘܬܦܬ ܥܡ ܒܢܝ̈ ܥܡܢ ܓܘ ܕܐܢܝ ܙܘܝܚ̈ܐ ܕܐܟܝܬܘ، ܪܫ ܫܢܬܐ ܚܕܬܐ ܒܒܠܝܬܐ ܐܬܘܪܝܬܐ. ܘܝܘܬ ܗܘܐ ܚܕ ܐܪܚܐ ܪܒܐ ܡܝܩܪܐ، ܐܦܢ ܒܠܟܐ ܕܐܝܬ ܐܪܚܐ ܠܐ ܝܠܗ ܪܒܐ ܫܪܝܪܬܐ، ܝܘܬ ܚܕ ܡܢ ܒܢܘܢ̈ܐ ܕܐܗܐ ܥܡܐ. ܘܐܚܢܢ ܓܘ ܥܝܪܩܝܬܐ ܣܘܪܝܝܬܐ، ܐܗܐ ܬܦܩܬܐ ܕܝܠܢܝܬܐ ܝܠܗ ܠܦܘܬ ܚܘܪܙܐ ܕܡܩܪܘܒܐ ܝܠܗ ܐܗܐ ܐܬܝܪܝܬܐ ܩܐ ܕܐܢܝ ܙܘܝܚ̈ܐ ܕܐܟܝܬܘ، ܘܟܕ ܝܠܗ ܚܕ ܣܗܡܐ ܡܢ ܝܘܕܥܐ ܪܘܫܡܝܐ ܕܐܬܪܐ، ܝܥܢܝ جزء من الإعلام الحكومي، ܕܐܬܪܐ ܕܒܝܬ ܢܗܪܝܢ، ܕܥܝܪܩ. ܚܫܒܢ ܓܗܐ ܩܕܡܝܬܐ ܝܠܗ ܕܬܦܩܬ ܓܘ ܝܘܕܥܐ ܪܘܫܡܝܐ ܕܩܘܛܢܝܘܬܐ ܕܥܝܪܩ، الإعلام الرسمي لجمهورية العراق، ܟܕ ܝܠܗ ܚܕ ܣܗܡܐ ܡܢ شبكة ܕܝܘܕܥܐ ܥܝܪܩܝܐ. ܪܒܐ ܕܘܣ، ܓܗܐ ܩܕܡܝܬܐ ܝܠܗ. ܐܢܐ ܥܒܝܕܢ ܬܦܩܝܬ̈ܐ ܪܒܐ ܡܢ ܝܘܕܥܐ ܕܒܢܝ̈ ܐܘܡܬܢ ܓܘ ܐܘܣܬܪܠܝܐ، ܟܢܕܐ، ܓܘ ܐܡܪܝܟܐ ܘܫܘܦܢ̈ܐ ܐܚܪ̈ܢܐ، ܘܓܘ ܐܬܪܐ طبعاً ܒܥܕܢܐ ܝܕܥܬ ܕܐܝܬ ܗܘܐ ܠܢ TV ܐܫܘܪ ܘRadio ܐܫܘܪ، ܐܝܢܐ ܐܝܟ ܐܬܝܪܝܬܐ ܪܘܫܡܝܬܐ ܕܐܬܪܐ ܕܥܝܪܩ ܓܗܐ ܩܕܡܝܬܐ. ܐܝܬ ܠܢ ܐܝܩܪܐ، ܪܒܐ ܒܚܕܝܐ. ܕܐܟܝ ܕܡܛܝܡܘܢܐ، ܕܐܟܝ ܬܘܩܝܡ ܫܘܬܦܬܘܟ ܓܘ ܙܘܝܚ̈ܐ ܕܐܟܝܬܘ ܐܝܐ ܫܢܬܐ؟ ܡܘ ܐܝܬ ܠܘܟ ܐܓܪܬܐ ܝܢ ܚܕ ܡܡܠܠܐ ܕܒܥܝܬ ܡܡܛܬ ܠܗ ܩܐ ܒܢܝ̈ ܥܡܢ ܒܐܗܐ ܦܘܪܣܐ؟ ܕܡܓܕ ܐܢܐ ܗܠܒܬ ܡܘܕܟܪܘܟ ܐܢ ܫܢ̈ܐ ܐܚܪ̈ܝܐ ܠܐ ܝܘܚ ܡܨܝܐ ܐܬܚ ܠܣܒܒ̈ܐ ܦܝܫܐ ܝܢܐ ܝܕܝܥܐ ܩܐ ܟܠܢ. ܗܪ ܠܝܬ ܗܘܐ ܙܘܝܚ̈ܐ ܠܐ ܝܘܡ، ܝܥܢܝ، ܫܩܠܐ ܫܘܦܐ، ܗܝܟ ܫܘܦܐ، ܡܢ ܣܒܒ ܐܗܘܠܬܐ ܠܐ ܒܣܝܡ̈ܐ ܕܝܗܘܐ ܩܐ ܐܘܡܬܢ ܓܘ ܐܬܪܐ. ܐܚܟܝ ܝܢܐ ܐܝܐ ܫܢܬܐ ܦܪܝܫܐܝܬ، ܒܬܪ ܕܟܡܐ ܫܢ̈ܐ ܕܥܪܝ ܠܐܟܐ، ܘܕܝܘܚ ܗܘܐ ܡܘܚܢܝܐ ܡܢ ܫܪܟܬܐ ܕܒܢܝ̈ ܐܘܡܬܢ ܠܐܟܐ، ܚܙܐ ܠܝ ܚܕ ܡܢܝܢܐ ܪܒܐ ܓܘܪܐ ܕܒܢܝ̈ ܐܘܡܬܢ ܫܪܘܟܐ. ܐܝܐ ܝܗܘܐ ܚܕܐ ܚܕܘܬܐ ܩܐ ܕܝܝ ܪܒܐ ܕܡܓܕ، ܘܐܝܐ ܐܢܐ ܓܘ ܐܘ ܝܘܡܐ ܕ1 ܒܢܝܣܢ ܕܡܕܟܪܐ ܠܝ ܝܗܘܐ ܚܕܐ ܐܓܪܬܐ ܒܢܝ̈ ܐܘܡܬܢ ܝܗܒܠܗ ܩܐ ܟܠܗ ܫܒܒ̈ܢ ܘܐܢܫ̈ܐ ܕܝܢ ܕܝܢܐ ܠܐܟܐ ܩܕ ܡܚܙܘܝܐ ܠܗ ܩܕ ܒܢܝ̈ ܐܘܡܬܢ ܒܚܝܐ ܝܢܐ ܓܘ ܕܐܝܐ ܐܪܥܐ، ܓܘ ܕܐܘܐ ܐܬܪܐ ܦܝܫܢܐ ܝܢܐ، ܐܘܐ ܐܬܪܐ ܡܚܒܝ ܠܗ، ܐܦܢ ܕܝܠܗ ܥܒܝܪܐ ܓܘ ܥܝܩܘܝܬ̈ܐ ܘܙܠܘܡܝܐ ܘܪܕܘܦܝܐ ܕܝܠܗ ܐܬܝܐ ܒܪܝܫܐ. ܝܥܢܝ ܐܢ ܐܚܬ ܐܡܪܝ salute، ܐܡܪܝ ܠܗ ܐܝܛܠܢܝ̈ܐ، ܒܚܫܒܢ ܒܠܫܢܐ ܕܐܝܛܠܢܝ̈ܐ، ܝܥܢܝ ܟܐ ܒܘܩܕܝܐ ܩܐ ܒܢܝ̈ ܐܘܡܬܢ ܩܕ ܗܠ ܐܕܝܐ ܦܝܫ ܠܗܘܢ ܘܡܘܚܙܐ ܠܗܘܢ ܩܕ ܟܡܐ ܐܝܬ ܠܗܘܢ ܚܘܒܐ ܩܐ ܕܐܝܐ ܐܪܥܐ، ܩܐ ܕܐܝܐ ܨܒܘܬܐ، ܩܐ ܕܐ ܐܬܪܐ. ܐܡܢܐ ܡܝܩܪܐ، ܝܥܢܝ ܐܢ ܥܒܪܚ ܚܕܝܐ ܓܘ ܚܕܟܡܐ ܕܝܠܝܬ̈ܐ، تفاصيل، ܒܐܗܐ ܬܦܩܬܐ ܕܝܠܢܝܬܐ، ܚܕ ܒܘܩܪܐ، ܝܥܢܝ ܚܕ ܫܘܐܠܐ ܝܠܗ ܥܝܕܝܐ، تقليدي، ܩܕ ܚܙܝܢ̈ܐ ܚܒܝ̈ܒܐ ܝܕܥܝ، ܦܪܝܫܐܝܬ ܠܐ ܚܙܐ ܠܝ ܪܒܐ ܕܝܠܝܬ̈ܐ ܓܘ net، ܝܠܗ ܒܘܬ ܐܝܡܢ ܘܕܐܟܝ ܗܘܐ ܫܘܪܝܐ ܕܡܝܩܪܘܬܘܟ ܓܘ ܙܡܪܐ ܘܡܘ ܐܝܬ ܗܘܐ ܩܛܪܐ ܝܢ ܥܣܩܘܬܐ ܓܘ ܕܐܗܐ ܫܘܪܝܐ. ܕܡܓܕ ܐܢܐ ܗܠܒܬ ܓܘ ܝܘܕܥܐ ܐܚܪܢܐ ܡܝܪܘܢ، ܗܡܙܡܢ ܒܣ ܘممكن ܠܐ ܝܠܗ ܒܝܬܐ، ܝܥܢܝ ܡܫܟܚܬ ܠܗ ܓܘ YouTube. ܐܢܐ ܫܘܪܝܢ ܓܘ ܟܪܟܘܟ ܪܒܝ، ܘܫܘܪܝܢ ܒܫܢ̈ܐ ܕܪܒܐ ܙܥܘܪܐ ܝܢ ܗܘܐ ܓܕ ܫܘܪܝ ܠܝ ܓܘ ܕܐܘܐ ܚܩܠܐ ܕܐܘܡܢܘܬܐ، ܐܚܟܝ ܐܚܪܢܐ ܒܥܕܢܐ ܝܢ ܗܘܐ ܐܣܟܘܠܝܐ ܕܐ، ܝܥܢܝ ܐܝܬ ܗܘܐ ܠܝ، ܝܩܪܢ ܗܘܐ، ܩܘܪܒܐ ܝܢ ܗܘܐ ܓܘ ܫܢ̈ܐ ܕ14 ܫܢ̈ܐ، ܐܝܡܢ ܕܫܘܪܝ ܠܝ ܡܚܘܝܐ ܠܡܫܬܘܝܬ̈ܐ، ܗܠܒܬ ܫܩܠܬܐ ܠܥܕܢܐ، ܝܥܢܝ ܚܕ ܡܬܚܐ ܕܚܕܐ ܫܢܬܐ practice ܘܬܦܩܐ ܒܡܘܣܝܩܪ̈ܐ ܘܝܠ̈ܐ ܐܚܪ̈ܢܐ ܓܘ ܡܕܝܢܬܐ ܕܟܪܟܘܟ، ܘܝܠ̈ܐ، ܝܥܢܝ ܐܢܫ̈ܐ ܣܢܕܢ̈ܐ ܩܐ ܕܝܝ، ܩܕ ܙܝܦܝ ܝܢܐ ܠܕܐܘܐ ܫܘܠܐ، ܘܐܢܫ̈ܐ ܝܗܘܘ ܪܒܐ ܡܨܝܢ̈ܐ ܓܘ ܕܐܘܐ ܚܩܠܐ ܕܡܘܣܝܩܝ، ܚܕ ܡܢܝܗܝ ܝܗܘܐ ܡܢܚܐ ܕܐܘܫܥܢܐ ܟܢܘ، ܡܘܣܝܩܪܐ ܕܝܗ، ܝܥܢܝ ܝܗܒܝ ܗܘܐ ܪܒܐ ܐܝܟ ܐܡܪܚ نصائح ܕܐܟܝ ܫܪܢ ܫܪܝܬܝ، ܘܗܠܒܬ ܚܒܪ̈ܘܬܐ ܐܚܪ̈ܢܐ ܕܝܗܘܘ musician، ܒܬܪ ܩܡ ܚܙܝ ܠܝ ܡܚܫܘܚܐ ܝܗܘܐ ܩܕ ܥܒܪܢ ܓܘ ܕܐܘܐ ܚܩܠܐ ܘܠܐ ܟܠܢ. ܐܚܟܝ ܡܐܟ ܕܦܩܕ ܠܘܟ ܐܝܬܢ ܥܣܩܘܝܬ̈ܐ ܗܘܝ ܚܕܟܡܐ ܓܗ̈ܐ، ܠܐ ܝܠܗ ܣܢܝ، ܦܪܝܫܐܝܬ ܐܝܡܢ ܕܝܘܬ ܒܢܘܫܘܟ ܘܙܥܘܪܐ ܒܫܢ̈ܐ، ܐܚܪܢܐ ܐܝܡܢ ܕܫܘܪܝ ܠܝ، ܫܘܪܝ ܠܝ ܠܕܗܘ ܫܘܝܐ ܕܚܠܘܠܢ̈ܐ. ܘܚܪܬܐ ܗܘܐ ܠܗ ܦܠܫܐ ܕܥܝܪܩ ܘܐܝܪܢ. ܝܥܢܝ ܡܥܢܝܐ ܕܗܝ ܗܡܙܡܬܐ ܝܗܘܐ ܓܘ ܦܪܩܬܐ ܕ70 ܘܫܘܪܝܐ ܕ80؟ ܠܐ ܪܒܝ، ܐܢܐ ܫܘܪܝܢ ܓܘ 81. ܫܘܪܝܐ ܕ80. ܝܐ. ܣܒܒ ܗܘܐ ܠܗ ܦܠܫܐ، ܪܓܡ ܕܝܗܘܐ ܦܠܫܐ ܝܥܢܝ ܥܒܕܚ ܗܘܐ ܚܠܘܠܢ̈ܐ ܦܪܬܝ، ܐܚܟܝ ܓܘ 86 ܒܝܬܘܬܐ ܫܩܠ ܠܗܘܢ ܩܛܝܬܐ ܩܕ ܐܙܠܚ ܦܠܛܚ ܡܢ ܐܬܪܐ، ܐܚܪܢܐ ܐܗܘܠ ܠܐ ܝܗܘܐ ܗܘܝܐ ܒܣܡܬܐ، ܡܢܚܐ ܕܒܒܝ ܘܐܚܘܢܝ ܒܘܫ ܓܘܪܐ ܡܢܝ ܫܩܠ ܠܗܘܢ ܩܛܝܬܐ ܦܠܛܚ ܡܢ ܐܬܪܐ، ܐܚܪܢܐ ܦܠܛܐ ܡܢ ܐܬܪܐ، ܝܕܥܬ، ܥܕܢܐ ܕܗܘܐ ܝܠܗ ܪܒܐ ܐܣܩܘܝܬ̈ܐ ܒܢܦܠܬ ܓܘܗ، ܣܒܒ ܦܠܛܐ ܚܕܐ ܐܘܪܚܐ ܠܐ ܝܗܘܐ ܐܘܪܚܐ ܕܐܬܘܬ ܓܘ ܛܝܪܐ ܘܐܙܠܬ ܠܐܬܪܐ ܕܒܥܝܬ ܠܗ. ܐܡܪܚ ܝܢ ܗܣܢܝ. ܚܫܚ ܩܐ ܐܝܪܢ، ܡܢ ܐܝܪܢ ܦܝܫܢ ܚܕ ܬܪܝ ܫܢ̈ܐ ܓܘ ܐܝܪܢ ܘmusic ܠܝܬ ܗܘܐ ܗܝܟ ܡܢܕܝ. ܝܥܢܝ ܦܝܫܬ ܚܕ ܕܘܟܬܐ ܠܝܬ ܠܗ ܐܣܘܪܐ ܒܕܘ ܡܢܕܝ ܕܐܬ ܡܚܒܬ ܠܗ. ܐܝܢܐ ܐܚܪܢܐ ܗܕܟܐ ܗܘܐ ܛܠܒܐ ܐܗܘܠ. ܡܢ ܬܡܐ ܚܫܢ ܣܘܪܝܐ ܘܣܘܪܝܐ ܩܐ ܓܪܝܣ، ܓܘ ܓܪܝܣ ܫܪܘܝܢ ܢܝܚܐ ܢܝܚܐ ܚܝܬܐ ܡܚܘܝܚ ܓܘ ܝܘܢܢ. ܡܚܘܝܢ ܡܫܬܘܬܐ ܩܕܡܝܬܐ ܕܚܕ ܒܢܝܣܢ ܬܡܐ. ܐܝܬ ܗܘܐ ܚܕܟܡܐ ܓܘܢܩ̈ܐ ܐܘܡܬܢܝ̈ܐ ܬܡܐ، ܒܬܟܪܢ ܗܠ ܐܕܝܐ، ܫܒܒ ܥܠܝܡ̈ܐ ܐܡܪܘ ܥܒܕܚ ܙܘܝܚܐ ܕܢܝܣܢ، ܡܢܝܢܐ ܪܒܐ ܝܗܘܐ، ܐܝ ܥܕܢܐ ܬܘܝ، ܝܥܢܝ ܐܝܬ ܗܘܐ ܩܘܪܒܐ ܕ1000 ܘܒܙܘܕܐ ܡܢ ܓܢܬ̈ܐ. ܚܕܟܡܐ ܝܠܘܕ̈ܐ ܒܢܬ̈ܐ ܡܘܚܫܚ ܠܗܘܢ ܩܕ ܥܒܕܚ ܥܒܕܘܬܐ ܕܚܕ ܒܢܝܣܢ، ܫܪܘܝܢ ܡܢ ܬܡܐ. ܡܢ ܬܡܐ ܚܫܢ ܚܝܚܝܬܐ New Zealand. ܓܘ New Zealand ܒܝܫܢ ܗܘܝܐ ܪܗܬ ܩܕ ܡܨܢ ܐܚܪܢܐ ܫܘܬܐܣܬܝ ܐܘܐ ܐܬܪܐ ܝܠܗ، ܒܫܪܢ ܢܝܚܐ ܢܝܚܐ ܒܢܐ ܓܢܝ ܐܝܟ، ܝܥܢܝ ܚܝܘܬܝ ܦܪܨܘܦܝܬܐ ܘܚܪܬܐ ܒܢܦܠܢ ܒܬܪ ܫܘܠܢ̈ܐ ܐܚܪ̈ܢܐ ܕܝ ܡܚܒܢ ܠܗܘܢ ܐܝܟ ܡܘܣܝܩܝ ܘܐܝ ܦܘܠܚܢܐ ܐܘܡܬܢܝܐ. ܐܝܓܗ ܡܢ ܬܡܐ ܫܪܝܬܝ ܟܠܗ ܕܡܓܕ ܗܘܝܐ ܝܠܗ ܡܢ New Zealand، ܡܢ ܡܘܣܝܩܝ ܘܡܢ ܒܢܝܬܐ ܕܚܝܘܬܝ ܦܪܨܘܦܝܬܐ. ܝܥܢܝ ܡܨܚ ܐܡܪܚ ܝܗܘܐ ܐܝܡܢ ܫܪܝܬܐ محطة ܕܫܬܐܣܬܐ. ܐܡܐ ܩܐ ܐܡܐ. ܫܘܪܝܐ ܕܡܙܠ. ܝܐ. ܘܚܪܬܐ ܗܪ ܬܡܐ ܒܬܦܩ ܡܢ ܚܕܟܡܐ ܝܠ̈ܐ ܪܒܐ ܐܘܡܬܢܝ̈ܐ، ܘܗܘܝܚ ܐܝܟ ܗܡ ܝܬܦܩܚ ܗܘܐ، ܝܕܪܫܚ ܗܘܐ ܠܡܢܕܝܢ̈ܐ ܐܘܡܬܢܝ̈ܐ، ܡܘ ܥܒܕܚ ܩܐ ܒܢܝ̈ ܐܘܡܬܢ ܠܐܟܐ ܓܘ New Zealand، ܐܝܟ ܒܢܘܢ̈ܐ ܕܚܕܐ ܐܘܡܬܐ، ܕܐܟܝ ܫܬܐܣܚ ܚܕ ܫܘܬܐܣܐ، ܚܕ ܡܢܕܝ، ܩܕ ܩܕ ܝܠ̈ܐ ܒܢܬܢ ܫܪܟܝ، ܠܐ ܡܕܝ ܠܗ، ܐܘܪܚܐ ܕܡܩܪܝܬܐ، ܡܠܦܬܐ ܕܠܫܢܐ، ܡܚܝܬܐ ܕܪܩܕܐ ܘܙܡܪܐ ܕܝܢ، ܥܒܕܝܬܢ، ܐܚܪܢܐ ܚܙܝܬ ܐܝܓܗ ܕܫܪܚ ܕܐܢܐ ܡܢܕܝܢ̈ܐ ܫܪܚ، ܚܕ ܡܢܫܐ، ܣܘܪܝ، ܚܪܬܐ ܡܢ ܬܡܐ ܩܡ ܠܝ ܒܚܫܐ ܠܐܘܣܬܪܠܝܐ. ܟܬܬܐ ܬܝܐ ܗܘܐ ܩܐܠܝ ܩܐ ܐܘܣܬܪܠܝܐ، ܐܠܐ ܐܢܐ ܐܘܦ CD ܠܝܬ ܗܘܐ ܠܝ، ܝܥܢܝ ܠܝܬ ܗܘܐ ܠܝ CD، ܒܣ Assyrian Sport and Cultural Club، ܐܡܪܚ ܠܗ النادي الثقافي، الرياضي الثقافي الآشوري ܓܘ ܐܝܐ ܫܘܬܦܘܬܐ ܐܬܠܝܛܝܬܐ ܘܡܪܕܘܬܢܝܬܐ ܕܐܬܘܪ̈ܝܐ ܕ ܣܝܕܢܝ، ܒܟܝܕܝ ܝܠܗ ܬܡܐ. ܚܪܬܐ Nineveh Club، ܫܘܪܝ ܚܫܐ ܩܐ club ܙܡܪܐ ܘܬܝܐ New Zealand، ܘܡܚܘܝܐ ܥܒܕܝܬ̈ܐ ܓܘ New Zealand ܘܐܘܦ ܙܐ ܓܘ ܐܘܣܬܪܠܝܐ. ܐܘܣܬܪܠܝܐ. ܘܬܡܐ ܐܚܪܢܐ ܒܬܦܩܢ ܩܕ ܪܝܬ ܟܬܒ̈ܐ، ܚܒܪ̈ܘܬܐ ܡܟ ܐܠܒܪܬ ܐܒܪܗܡ، ܓܟܠܝܢ ܦܬܝܘ، ܘܫܪܟܐ ܐܚܪ̈ܢܐ ܟܬܒ̈ܐ، ܡܘܣܝܩܪ̈ܐ، ܘܡܨܝܢ ܥܒܕܢ ܚܕ ܙܘܠܩܠܐ ܓܗܐ ܩܕܡܝܬܐ ܝܗܘܐ ܬܚܘܬ ܫܡܐ ܕܫܚܕܐ ܡܢ ܓܪܒܝܐ، ܫܢܬܐ 1994. ܡܢ ܬܡܐ ܝܠܗ ܫܪܘܝܐ ܐܚܪܢܐ ܚܝܘܬܝ ܐܘܡܢܝܬܐ ܓܘ ܙܡܪܐ. ܡܙܠܬܐ ܒܣܝܡܬܐ، ܡܩܪܘܒ ܠܘܟ ܓܘܗ ܚܕܟܡܐ ܙܡܪ̈ܝܬܐ ܦܝܫ ܠܗܘܢ ܚܦܝܪ̈ܐ ܒܪܥܝܢܐ ܕܫܡܥܢ̈ܐ ܕܒܢܝ̈ ܥܡܢ ܗܠ ܐܕܝܘܡ ܝܘܡܐ. ܦܝܫܝ ܙܡܝܪ̈ܐ ܓܘ ܙܘܝܚ̈ܐ، ܓܘ ܦܘܪ̈ܣܬܐ ܡܫܚܠܦ̈ܐ. ܙܡܪ̈ܝܬܐ ܒܫܪܪܐ ܝܢܐ ܒܣܝܡ̈ܐ. ܠܐܟܐ ܒܥܝܢ ܒܩܪܢ ܐܡܢܢ ܡܝܩܪܐ، ܡܝܩܪܘܬܘܟ ܙܡܝܪܐ ܕܩܐ ܚܘܒܐ، ܙܡܝܪܐ ܕܩܐ ܐܘܡܬܐ. ܝܥܢܝ ܐܘܐ ܒܘܩܪܐ ܒܠܟܐ ܕܝܠܗ ܒܙܘܕܐ ܡܢ ܚܕ ܦܥܒܐ، أكثر من فرع، إنه ܐܝܟܐ ܒܘܫ ܒܚܙܝܐ ܕܓܢܘܟ، ܒܘܫ ܓܫܡܘܢܐ ܕܡܘܗܒܬܘܟ، ܝܢ ܐܝܟܐ ܒܘܫ ܚܙܝܐ ܕܐܝܬܢ ܩܒܠܬܐ ܩܐ، ܝܥܢܝ، ܓܒܐ ܕܙܡܪ̈ܝܬܐ ܕܚܘܒܐ ܝܢ ܙܡܪ̈ܝܬܐ ܕܐܘܡܬܐ، ܘܡܘ ܝܠܗ ܦܘܪܫܘܢܝܐ، ܝܥܢܝ، ܒܝܢ ܐܝܐ ܘܐܝܐ؟ ܟܠ ܚܕ ܐܝܬ ܠܗ ܕܝܠܝܬ̈ܐ ܕܓܢܗ، ܡܨܬ ܡܢܗܪܬ ܠܢ ܚܕ ܡܢܕܝ؟ أكيد ܐܢ ܠܐ ܗܘܬ ܚܘܒܢܐ ܠܐ ܗܘܬ ܐܘܡܬܢܝܐ. ܣܒܒ ܗܘ ܚܘܒܐ ܝ ܡܒܪܐ، ܝ ܫܒܩ ܠܘܟ ܗܘܬ ܐܘܡܬܢܝܐ، ܗܘܐ ܠܘܟ ܚܘܒܐ ܩܐ ܐܘܡܬܘܟ، ܩܐ ܒܢܘܢ̈ܘܟ، ܩܐ ܒܢܬܘܟ، ܩܐ ܚܒܪܬܘܟ، ܩܐ ܚܒܪ̈ܘܬܘܟ. So أكيد ܡܢ ܬܡܐ ܝܠܗ ܫܪܘܝܐ ܟܠܗ. ܐܝܢܐ ܐܢܐ ܓܫܩܬܝ ܪܒܝ، ܓܘ ܡܪܢܘܟ ܫܢ̈ܐ ܕܥܠܝܡܘܬܝ ܥܒܝܪܢ ܓܘ ܚܕܟܡܐ ܡܫܩܠ̈ܐ، ܚܙܝܢ ܐܝܬ ܗܘܐ ܠܝ ܚܘܒܐ ܐܘܡܬܢܝܐ ܪܒܐ. ܝܥܢܝ ܗܡܫܐ ܗܘܝܢ ܩܘܪܒܐ ܡܢ ܚܒܪ̈ܘܬܝ ܐܘܡܬܢܝ̈ܐ، ܐܝ ܫܒܘܩ ܡܢ ܐܘܡܢܘܬܐ. ܚܪܬܐ ܐܝܡܢ ܕܓܢܝ ܥܒܪܢ ܓܘ ܚܙܝܢ ܕܐܟܝ ܝܠܗ ܐܗܘܠ ܕܐܘܡܬܝ، ܘܐܢܐ ܗܘܝܢ ܒܝܕܥܝܢ ܓܢܝ ܘܚܙܝܐ ܠܗ experience ܥܒܕܢ ܐܢܐ ܡܢܕܝܢ̈ܐ ܒܓܢܝ. ܐܝܕܢ ܬܐ ܕܡܓܕ ܩܘܪܒܝܘܬܐ ܠܦܘܠܚܢܐ ܐܘܡܬܢܝܐ ܗܡܫܐ ܗܘܝܐ ܠܗ ܚܕ ܣܗܡܐ ܒܘܫ ܓܘܪܐ ܡܩܠܝ ܡܢ، ܐܘܦ ܡܢ ܐܘܡܢܘܬܝ. ܝܥܢܝ ܗܡܫܐ ܐܘܡܬܢܝܘܬܐ ܓܠܒܐ ܝܠܗ ܠܚܘܒ̈ܐ ܐܚܪ̈ܢܐ ܟܣܠܝ. ܚܙܝܢ ܐܝܬ ܐܢܢܩܝܘܬܐ ܕܦܘܠܚܢܐ. ܓܪܓ ܦܠܚܚ، ܓܪܓ ܡܫܚܕܚ، ܓܪܓ ܗܡܙܡܚ. So ܡܢ ܗܕܟ ܐܢ ܬܟܪܬ ܪܒܝ، ܗܘ CD ܩܕܡܝܐ ܕܝܝ، ܣܗܡܐ ܙܘܕܐ ܝܗܘܐ ܐܝܬ ܗܘܐ ܠܗ ܐܣܘܪܐ ܒܐܗܘܠܬܐ ܕܐܬܪܐ. ܡܢ ܗܕܟ ܙܡܪܢ ܫܚܕܐ ܡܢ ܓܪܒܝܐ. ܘܚܪܬܐ ܙܡܪ̈ܝܬܐ ܐܚܪ̈ܢܐ ܫܪܟܐ ܘܫܪܟܐ، ܙܡܪ̈ܝܬܐ ܐܘܡܬܢܝ̈ܐ ܕܝܢ ܙܡܝܪܐ ܓܘܗ. ܣܒܒ ܐܝ ܥܕܢܬܐ ܐܢܐ ܚܙܝܢ ܪܒܐ ܝܗܘܐ ܐܢܢܩܝܬܐ ܩܐ ܕܝܝ ܩܕ ܩܐ ܐܬܘܪ̈ܝܐ ܕܓܠܘܬܐ ܝܕܥܝ ܡܘܕܝ ܝܠܗ ܩܘܡܐ ܓܘ ܐܬܪܐ ܕܐܒܗ̈ܬܐ. ܩܕ ܦܐܫ ܐܢܐ ܡܢܕܝܢ̈ܐ ܦܐܫ ܚܕ ܓܫܪܐ ܒܝܠܝܗܝ ܘܒܝܠ، ܠܐ ܩܛܥ ܗܘܝܐ ܐܣܘܪܐ ܒܝܠ ܒܢܝ̈ ܐܘܡܬܢ ܓܠܘܬܐ ܘܐܬܪܐ. ܒܥܝܢ ܐܡܪܢ ܠܗܘܢ ܐܝܬܢ ܓܘܢܩ̈ܐ ܡܪ̈ܕܐ، ܐܝܬܢ ܝܠ̈ܐ ܥܠܝܡ̈ܐ ܘܥܠܝܡ̈ܬܐ، ܘܠܐ ܩܝܡܐ ܒܚܕ ܫܘܠܐ ܐܘܡܬܢܝܐ ܘܗܙܪ ܝܢܐ ܩܕ ܡܩܪܒܝ ܟܠ ܡܢܕܝ ܩܐ ܕܗܝ ܐܘܡܬܐ. ܐܚܟܝ ܒܥܝܐ ܝܠܗ ܣܢܕܬܘܟܘܢ. ܣܢܕܬܐ ܒܥܝܐ ܡܢܘܟܘܢ. So ܐܘ ܡܢܕܝ ܐܢܐ ܠܐ ܥܒܕܢ ܐܝܟ ܐܡܢܐ، ܐܘ ܐܚܪܢܐ ܠܐ ܥܒܕ ܠܗ ܪܒܝ، ܠܐ ܡܚܫܒܢ ܐܚܪܝܐ ܒܬ ܐܬܐ ܗܕܟ ܝܠܗ ܗܡܙܡܢ ܘܐܢܐ، ܒܣ. ܐܢܐ، ܝܥܢܝ، ܐܣܐ ܕܐܘܐ ܒܘܩܪܐ ܕܝ أساس ܕܝܗ ܐܘܐ ܝܗܘܐ ܐܡܢܢ ܡܝܩܪܐ. ܝܥܢܝ ܐܚܢܢ ܝܘܚ ܥܡܐ ܫܪܫܝܐ ܓܘ ܐܬܪܐ ܕܝܢ، ܐܬܪܐ ܕܐܒܗ̈ܬܐ، ܐܬܪܐ ܕܒܝܬ ܢܗܪܝܢ. ܐܚܟܝ ܐܕܝܘܡ ܝܘܡܐ، ܐܢ ܡܢܝܢܢ، ܐܢ ܠܣܒܒ̈ܐ ܐܚܪ̈ܢܐ، ܫܓܘܫܝܐ، اضطرابات ܕܗܘܐ ܠܗܘܢ، ܫܝܢܝ̈ܐ، سياسية، ܠܐ ܝܘܚ ܒܗܝ ܐܝܟܢܘܬܐ ܕܝܠܗ ܫܘܝܘܬܐ ܕܥܬܝܩܘܬܐ ܕܐܝܬܠܢ. ܩܐ ܒܘܬ ܗܕܟܐ، ܩܕ ܩܢܐ ܕܙܕܩܘܟ، ܩܕ ܡܚܦܛ ܕܐܗܘܠܬܐ ܕܝܘܟ ܗܘܝ ܒܨܦܝܝ، ܐܝܬܢ ܪܒܐ ܐܘܪ̈ܚܬܐ، ܐܝܬܢ ܓܒ̈ܐ سياسية، ܦܘܠܝܛܝܩܝ̈ܐ، ܐܝܬܢ ܫܘܬܐܣ̈ܐ ܐܘܡܬܢܝ̈ܐ ܡܪܕܘܬܢܝ̈ܐ، ܗܪ ܗܕܟ ܐܝܬܢ ܐܡܢܐ، الفن، ܒܟܠܗ ܓܓܠܐ ܕܝܗ، ܘܚܕ ܡܢܗ ܙܡܪܐ، ܝܕܥܬ ܟܡܐ ܝܗܒܠ ܫܚܝܢܘܬܐ، ܟܡܐ ܝܗܒܠ ܐܝܟ ܕܐܡܪܚ ܥܪܒܝܐ حماس، ܩܐ ܟܢܫܐ، ܩܐ ܥܠܝܡ̈ܐ، ܩܐ ܒܢܝ̈ ܥܡܐ. ܐܘܐ ܢܝܫܐ ܕܒܘܩܪܐ ܕܝܝ، ܘܡܝܩܪܘܬܘܟ ܕܐܟܝ ܕܐܡܪܚ ܓܘ ܕܐܗܐ ܓܓܠܐ ܐܝܬ ܗܘܐ ܠܘܟ ܚܕܐ ܫܘܬܦܬܐ ܪܒܐ ܦܪܝܫܬܐ، ܘܒܣܡܐ ܓܢܘܟ ܐܠܗ، ܐܝܬ ܠܢ ܐܝܩܪܐ ܒܡܢܕܝ ܕܡܘܩܪܒܬ. ܒܣܝܡܐ ܪܒܝ. ܐܡܢܢ ܚܒܝ ܗܘܐ ܓܘܢܐܝܬ ܐܢ ܗܡܙܡܚ ܒܘܬ ܙܡܪܐ، ܐܝܬܢ ܚܕ ܡܫܩܠܐ، ܚܕ مرحلة ܐܡܪܝ ܠܗ ܙܒܢܐ ܕܐܡܢܐ ܫܦܝܪܐ، زمن الفن الجميل. ܝܥܢܝ، ܕܐܟܝ ܕܐܡܪܚ ܠܗ ܗܕܟܐ ܡܚܟܝܬܐ ܗܡܙܡܬܐ ܐܢ ܫܢ̈ܐ. 70 ܘ80. ܐܢ ܓܘ ܡܪܕܘܬܐ ܥܪܒܝܬܐ ܕܝܠܗ ܚܕ ܣܗܡܐ ܣܒܒ ܚܝܐ ܝܘܚ ܓܘ ܐܬܪ̈ܘܬܐ ܥܪ̈ܒܝܐ، ܐܢ ܓܘ ܡܪܕܘܬܐ ܕܝܢ ܣܘܪܝܝܬܐ. ܙܡܪ̈ܝܬܐ ܕ70 ܘ80 ܪܒܐ ܐܝܬ ܗܘܐ ܠܗܘܢ ܝܘܩܪܐ، ܪܒܐ ܐܝܬ ܗܘܐ ܠܗܘܢ ܫܘܦܐ ܘܦܝܫܬܐ ܓܘ ܪܥܝܢܐ ܕܫܡܥܢ̈ܐ. ܐܕܝܘܡ ܝܘܡܐ، ܐܡܪܚ ܐܢܐ 10، 20 ܫܢ̈ܐ ܐܚܪ̈ܝܐ، ܚܙܝܐ ܝܘܬ ܐܘܐ ܐܡܢܐ ܕܙܡܪܐ ܝܠܗ ܗܪ ܒܘ ܝܘܩܪܐ ܘܒܘ ܫܒܝܘܬܐ ܕܐܢ ܫܢ̈ܐ ܕܙܒܢܐ ܫܦܝܪܐ، ܝܢ ܒܘܫ ܙܒܘܢܐ ܝܠܗ، ܝܢ ܐܡܪܚ ܟܠ ܡܫܩܠܐ، ܟܠ مرحلة ܐܝܬ ܠܗ مطلبة، متطلبات ܕܓܢܗ. ܚܕ ܬܪܓܡ ܠܐ ܝܠܗ، ܝܥܢܝ، ܠܐ ܝܠܗ ܐܝܟ ܕܩܕܡܬܐ، ܠܐ ܒܣ ܐܚܢܝ، ܠܐ ܐܚܟܝ ܐܘܡܬܢ، ܐܝܟ ܕܡܢ ܦܩܘܕ ܠܘܟ ܐܡܪܘܟ، ܐܘܦ ܫܒܒܢ ܥܪ̈ܒܝܐ ܗܕܟܐ ܝܠܗ. ܡܠܬ̈ܐ ܐܚܪ̈ܢܐ. ܗܪ ܗܕܟ ܓܘ ܡܠܬ̈ܐ ܕܐܚܢܢ ܒܚܝܐ ܝܘܚ ܓܘܗ، ܡܐܟ ܐܡܪܝܟܝ̈ܐ، ܘܚܫܘܢ ܡܠܬ̈ܐ ܐܚܪ̈ܢܐ. ܚܫܘܢ ܐܦ ܝܥܢܝ، ܐܬܪ̈ܘܬܐ ܕܝܢܐ ܝܕܝܥܐ ܒܐܡܢܐ ܐܝܟ ܬܘܪܟܝܐ، ܐܝܟ ܐܝܪܢ، ܐܝܟ ܗܢܕ، ܟܠܗ ܫܒܘܩ ܡܢ ܡܥܪܒܐ. ܡܢ ܗܕܟ ܗܡܫܐ ܚܙܝ ܕܡܕܟܪܝ legendary ܦܠܢ، legendary ܦܠܢ، ܙܡܪܐ ܠܐ ܐܬܐ ܐܝܟ ܕܝܗ. فلان موسيقار، فلان شاعر. ܒܝܕܥܝܐ ܕܐܟܝ ܩܡܘܕܝ ܒܚܫܒܬܘܟ، ܡܢܢ ܗܡܢ ܠܐ ܝܘܢ ܒܝܕܥܝܐ، ܐܗܘܠ ܒܟܬ ܐܡܪܘܟ ܟܠ ܡܢܕܝ ܐܝܬ ܠܗ ܙܒܢܐ ܕܓܢܗ، ܐܢܐ ܣܙܓܘܢ ܪܒܢ ܗܡܙܡܬܘܟ ܙܒܢܐ ܕܝܗ ܒܣ. ܝܥܢܝ، ܐܘܐ ܝܠܗ ܚܕ سر، ܐܚܢܢ ܒܓܢܢ ܚܕ ܓܗܐ ܐܬܚ ܕܪܫܚ ܐܡܢ̈ܐ ܒܝܗ ܕܝܗ، ܝܥܢܝ. ܩܡܘܕܝ ܐܕܝܘܡ ܝܘܡܐ ܙܡܪܬܐ ܕܐܝܬ ܠܗ ܝܘܩܪܐ، ܝܥܢܝ، ܫܥܪܐ ܚܝܠܢܐ، ܡܝܬܚܐ ܫܥܪܐ، شاعر ܚܝܠܢܐ ܟܬܝܒܐ ܚܕ ܡܢܕܝ ܘܒܬ ܐܬܝ ܠܘܟ موسيقار، ملحنين ܪܒܐ ܚܝܠܢ̈ܐ ܟܫܝܚ̈ܐ ܐܠܗ ܕܝܗ، ܒܟܬ ܗܝ ܙܡܪܬܐ ܠܐ ܝܠܗ ܫܩܠܐ ܫܘܦܐ ܡܚ ܙܡܪܬܐ ܕܠܝܬ ܠܗ ܗܝܟ ܡܥܢܝܐ ܘܪܒܐ ܩܠܘܠܬܐ، ܘܒܚܙܝܬ ܠܗ ܥܠܡܐ ܒܡܚܒ ܗܝ ܙܡܪܬܐ ܒܘܫ ܡܢ ܕܗܝ ܙܡܪܬܐ. ܐܝܢܐ ܐܚܪܢܐ ܐܦ ܐܝ ܐܝܬܢ ذوق ܝܠܗ، ܗܠܒܬ ܟܠ ܒܪܢܫܐ ܐܝܬ ܠܗ ذوق، ܘܐܝܬܢ ܣܬܝܠ̈ܐ ܦܪ̈ܝܫܐ، ܐܝܬ ܐܢܫ̈ܐ ܡܚܒܝ classic، ܫܡܥܝ classic، ܗܠܐ ܕܝ ܒܚܙܝܬ ܗܘ ܥܠܝܡܐ ܕܝܠܗ ܙܥܘܪܐ ܒܣ ܟܐ ܡܚܒ classic، ܠܐ ܡܚܒ ܫܡܥ pop music ܐܡܪܚ. ܕܐܢܐ ܙܡܪ̈ܝܬܐ ܩܠܘܠ̈ܐ ܠܐ ܡܚܒ. ܐܦܢ ܕܝܠܗ ܙܥܘܪܐ ܒܪܝܬ ܠܐܟܐ. ܘܐܝܬ ܓܢܬ̈ܐ ܠܐ، ܟܐ ܡܚܒ ܠܗ ܚܕ ܪܢܓܐ ܐܚܪܬܐ، ܒܣ ܐܘܐ سر ܕܡܓܕ ܪܒܝ ܫܠܝܡܘܢ ܠܐ، ܝܥܢܝ، ܐܚܢܝ ܦܝܫܐ ܚܐܪ̈ܐ، ܩܡܘ ܠܐ ܝܠܗ ܒܪܝܐ ܡܚ ܐܢܫ̈ܐ ܡܚ ܕܐܬܘܢ ܩܕܡܬܐ، ܝܥܢܝ، ܓܘ ܐܘܡܢܘܬܐ، ܓܘ شعر، ܓܘ موسيقى، ܐܘܐ ܡܢܕܝ ܐܝܬ ܚܕ ܝܐ ܝܥܢܝ، ܚܕ ܒܘܩܪܐ ܪܒܐ ܙܚܡܬ ܝܠܗ ܩܕ ܝܕܥܚ ܩܡܘ. ܐܘܪܚ ܓܘ ܚܕܟܡܐ ܕܝܠܝܬ̈ܐ ܐܚܪ̈ܢܐ. ܐܝܬܢ ܕܘܪܐ، ܝܥܢܝ، ܕܘܪܐ ܩܐ ܛܘܘܪܐ ܬܟܢܘܠܘܓܝܐ ܕܗܘܐ ܠܗ ܒܐܢܝ ܫܢ̈ܐ ܐܚܪ̈ܝܐ، ܩܡ ܥܒܕ ܠܗ ܡܢܕܝ ܒܘܫ ܦܫܝܛܐ، ܠܝܬ ܟܟܚܐ ܪܒܐ ܐܠܗ ܕܐܟܝ ܕܟܟܚܬ ܗܘܐ ܒܕܥܒܕܐ؟ ܐܡܐ ܩܐ ܐܡܐ ܗܕܟ ܝܠܗ. ܙܐ ܐܢܐ ܒܝܠ ܬܡܢܝ̈ܐ ܕܝܢ ܙܡܝܪܐ، ܘܗܕܝܐ ܕܝ ܙܡܪܢ ܓܘ استوديو، ܗܕܝܐ ܪܒܐ ܒܘܫ ܚܙܢܐ ܣܢܝ ܡܢ ܬܡܢܝ̈ܐ. ܐܝ ܬܡܢܝ̈ܐ ܩܘܝܢܘܟ. ܙܐ ܐܢ ܕܩܕܡ ܡܢܝ، ܡܚ ܕܝܠܗ ܙܡܪ̈ܐ ܐܚܪ̈ܢܐ ܕܒܢܝ̈ ܐܘܡܬܢ ܓܘ ܫܒܥܝ̈ܐ، ܓܘ ܐܫܬܝ̈ܐ ܥܒܝܕܐ ܝܢܐ ܫܘܠܢ̈ܐ. ܝܥܢܝ، اسطوانات، ܐܝ ܪܒܐ ܙܚܡܬ ܝܗܘܐ. ܝܥܢܝ ܒܐܘܪܬܐ ܕاستوديو، ܟܠ ܡܢܕܝ ܝܗܘܐ reel to reel. ܓܠܛ ܠܘܟ ܓܪܓ ܥܐܕܬ، ܟܠܗ band ܓܪܓ ܥܐܕܐ ܡܢܘܟ. ܗܕܝܐ ܠܐ، ܗܕܝܐ ܒܐܘܪܬܐ ܕاستوديو different ܝܠܗ، ܝܥܢܝ ܦܪܝܫܬܐ ܝܠܗ، موسيقى ܡܚܝܬܐ ܝܠܗ، ܐܢܬ ܠܝܬ ܠܘܟ ܫܘܠܐ musicians. ܐܢܬ ܘܪܕ ܙܡܪܐ. ܓܠܛ ܠܘܟ ܚܕܟܡܐ ܡܟܠܝ ܠܘܟ، ܬܘܕܝ ܠܘܟ punch in. ܘܠܐ ܪܫܐ ܕܒܝܗ، ܝܥܢܝ ܒܫܡܥܬ ܠܗ ܠܐ ܝܕܥ ܐܝ ܥܒܕܬܐ ܝܠܗ punch in، ܥܒܕܬܐ ܝܠܗ ܐܝܐ. ܘܝܕܥܢ ܗܕܟ ܣܢܝ. ممكن ܝܠܗ ܐܝܐ ܝܠܗ ܚܕ ܡܢ ܣܒܒ̈ܐ ܕتكنولوجيا ܗܐ، ܥܒܕܐ ܝܠܗ ܫܘܠܐ ܣܢܝ. ܪܒܐ ܨܦܝܝ. ܐܚܟܝ ܦܠܛܐ ܕܝܗ، نتيجة ܕܝܗ، ܝܥܢܝ ܐܢܐ ܐܝܬܢ ܚܕ مفهوم ܘܢ ܝܕܥܝܐ ܟܡܐ ܝܠܗ ܕܘܙ، إنه ܒܪܘܝܘܬܐ، الإبداع ܟܐ ܐܬܐ ܡܢ المعاناة، ܡܢ ܟܟܚܐ ܙܘܕܐ. ܦܐ ܗܘܝܐ ܝܠܗ ܫܘܠܐ ܣܢܝ، ܐܝܢܐ ܗܘܝܐ ܝܠܗ ܦܠܛܐ ܕܝܗ ܒܘ ܝܘܩܪܐ، ܒܫܪܫܝܘܬܐ ܕܩܕܡܬܐ ܐܝܟܐ. ܐܕܬܪܝ، ܐܝܬܠܢ ܫܒܘܩ ܡܢ ܛܘܘܪܐ ܬܟܢܘܠܘܓܝܐ، ܐܝܬܠܘܟ ܦܪܣܬܐ ܕܡܨܥܬ ܕܐܡܝܢܘܬܐ ܟܢܘܫܝܬܐ. انتشار وسائل التواصل الاجتماعي. ܐܕܝܘܡ ܝܘܡܐ ܐܝܬܠܢ Facebook، ܐܝܬܠܢ YouTube، ܐܝܬܠܢ TikTok، ܐܝܬܠܢ Instagram. ܟܡܐ ܝܠܗ ܕܘܪܐ ܕܐܢܐ ܕܫܒܩܐ ܝܠܗ ܡܢܕܝ ܦܐܫ ܣܢܝ ܓܘ ܐܡܢܐ ܕܙܡܪܐ، ܟܘ ܡܢܕܝ ܕܡܠܚܡܬ ܘܡܩܪܒ. ܪܒܐ ܒܣ ܣܢܝ ܡܢ ܩܕܡܬܐ. ܐܝ ܒܣ ܝܠܗ ܥܠ ܚܘܫܒܢܐ، على حساب ܕܒܪܝܘܬܐ. ܐܝܢܐ ܟܡܐ ܝܠܗ ܦܝܫܢܐ، ܠܐܟܐ ܝܠܗ ܒܘܩܪܐ. ܗܘ ܗܠܒܬ ܠܐ ܦܐܫ ܪܒܐ. ܙܐ، ܐܝܟ ܝܠܗ. ܒܣ ܐܝܐ ܝܠܗ ܬܝܬ ܡܕܟܘܪܐ، ܐܡܢܐ ܥܬܝܩܐ ܟܐ ܦܐܫ، ܘܐܬܝ ܠܗ ܟܟܝܚܐ، ܚܕ ܡܢܕܝ ܟܟܝܚܐ ܐܠܗ ܕܝܗ ܪܒܐ ܦܝܫܢܐ ܝܠܗ، ܐܢ ܠܐ ܐܕܝܘܡ ܩܘܕܡܐ ܒܬܪ 20 ܫܢ̈ܐ، ܒܬܪ 30 ܫܢ̈ܐ، ܚܕ جيل، generation كامل ܬܬܐ ܦܐܫ. ܐܝܢܐ ܐܢ ܐܬܐ ܠܗ ܓܘ ܡܪܐ TikTok ܘܐܢܐ ܡܢܕܝ ܓܘ ܒܝܬܐ ܬܝܒ ܠܗ ܬܚܡܢܐ ܚܕ ܡܢܕܝ ܒܬ ܥܒܕ ܠܗ، ܐܘ ܐܝܢܐ ܚܕ ܡܢܕܝ ܙܒܢܢܝܐ. ܪܒܐ ܙܒܢܢܝܐ ܘܦܪܩ ܙܒܢܢܝܐ ܓܠܕܐ ܒܐܙܠ، ܗܝܟ ܚܕ ܠܐ ܬܚܪܬܐ ܚܪܬܐ. ܚܕ ܡܫܚܠܦܐ. ܝܐ. ܐܝܢܐ رغم ذلك ܪܒܝ، ܦܩܕ. ܐܢܐ ܗܡܘܢܐ ܝܘܢ ܐܝܬܠܢ ܐܡܢ̈ܐ، ܐܝܬܠܢ ܗܠ ܐܕܝܘܡ ܝܘܡܐ ܐܡܢ̈ܐ، ܗܠܐ ܝܢܐ ܡܩܪܘܒܐ ܡܢܕܝܢ̈ܐ ܦܝܫܢ̈ܐ. ܐܝܬܠܢ، ܝܐܡܢܢ ܐܢܐ ܫܪܪܐ ܕܐܝܬܠܢ، ܐܝܬܠܢ ܘܚܙܝܐ ܝܘܚ ܠܗ. ܡܪܘܝܬܐ ܝܩܪܢ ܩܐ ܟܠܗ. ܝܐ، ܠܐ ܒܥܝܢ ܡܕܟܪܢ ܫܡܢ̈ܐ، ܒܣ ܟܠ ܓܠܝܬܐ ܝܠܗ ܩܐ ܟܠܢ. ܐܝܬܠܢ ܙܡܪ̈ܐ ܗܪ ܓܘ ܒܢܝ̈ ܐܘܡܬܢ، ܐܘܦ ܗܠ ܐܕܝܘܡ ܝܘܡܐ ܡܩܪܘܒܐ ܝܠܗ ܡܢܕܝܢ̈ܐ ܒܬ ܦܝܫܝ ܘܒܬ ܦܝܫܝ ܩܐ generation ܕܐܬܝ. ܫܪܪܐ ܝܠܗ ܐܝܐ. ܘܟܠ ܙܡܪܐ ܐܝܬܠܗ ܬܪܝ ܐܘܪ̈ܚܬܐ ܪܒܝ. ܐܝܐ ܐܡܝܪܘܟ ܘܒܬ ܐܡܪܢ ܚܕ ܓܗܐ ܐܚܪܬܐ. ܐܝܐ ܐܢܐ ܗܡܙܘܡܐ ܝܘܢ ܐܝܟ ܐܡܢܐ، ܝܥܢܝ ܙܡܪܐ. ܐܝܬܠܘܟ ܬܪܝ ܐܘܪ̈ܚܬܐ. ܒܥܝܬ ܥܒܕܬ ܙܡܪ̈ܝܬܐ ܩܕ ܫܩܠܬ ܚܠܘܠܢ̈ܐ، ܡܢܕܝܢ̈ܐ ܕܪܩܕܐ، ܡܢܕܝܢ̈ܐ ܦܘܠܟܠܘܪ̈ܝܐ، ܗܘܬ ܪܒܐ busy ܒܙܡܪܐ ܚܠܘܠܢ̈ܐ، ܐܝܐ. ܐܢ ܒܥܝܬ ܫܡܘܟ ܦܐܫ ܓܘ ܚܦܝܪܐ ܓܘ ܐܘܡܢܘܬܐ، ܩܐ ܪܒܐ ܥܕܢܐ ܐܝܬ ܚܕܐ ܐܘܪܚܐ ܐܚܪܬܐ ܩܐ ܕܐܝܐ. ܗܐ، ܕܐܝܐ ܚܝܠܐ. ܕܐܟܝ ܐܬܝ ܡܘܕܝ ܦܪܫܬ. ܘܚܕܟܡܐ ܓܗ̈ܐ ܐܢܝ ܕܡܨܝܢܐ ܘܐܢܝ ܕܡܪܝ ܐܩܒܠ ܒܠܟܐ ܕܡܨܬ ܬܪܬܢܐ ܥܒܕܬ ܠܗ. ܝܥܢܝ ܗܡ ܗܐ ܡܨܬ ܗܘܬ ܗܡ ܙܡܪܐ ܓܘ ܚܠܘܠܢ̈ܐ، ܐܝܢܐ ܐܝܬܠܘܟ ܙܡܪ̈ܝܬܐ ܦܝܫܢ̈ܐ ܒܬ ܦܝܫܝ. ܠܐ ܝܘܬ ܬܚܡܘܢܐ ܐܚܟܝ ܐܕܝܘܡ ܫܩܠܬ، ܗܘܐ ܠܘܟ business، ܒܙܡܪܬ ܦܪܬܝ ܚܠܘܠܢ̈ܐ، ܐܝܢܐ ܡܕܘܓܐ ܒܐܚܪܢܐ ܐܘܡܢܐܝܬ ܐܬܝ ܣܦܝܩܬ ܠܝܬܠܘܟ ܚܕ ܡܢܕܝ ܦܝܫܢܐ. ܣܡܚ ܕܐܢܐ ܙܡܪ̈ܝܬܐ ܒܬ ܐܬܝ ܒܬ ܐܙܠܝ ܘܬܠܩܝ ܒܣܢܝܗܝ. ܐܝܢܐ ܡܨܬ ܚܡܬ، ܐܢ ܡܪܢ، ܐܢܝ ܕܡܪܝ ܐܩܒܠ ܘܡܨܝܢܐ ܡܨܬ ܬܪܬܢܐ ܚܡܬ ܠܗ، ܐܘܐ ܫܘܠܐ ܙܒܢܢܝܐ ܥܒܕܬ ܠܗ، ܐܝܢܐ ܐܘܦ ܐܚܪܢܐ ܥܒܕ ܠܗ ܫܘܚܠܐ ܩܐ ܚܕ ܣܗܡܐ ܓܘܪܐ ܩܕ ܦܐܫ. ܪܒܐ ܕܘܣ. ܨܦܝܝ ܐܡܢܢ ܚܒܝܒܐ، ܓܘ ܗܡܙܡܬܘܟ ܩܡ ܚܕܟܡܐ ܡܪܘܟ، ܝܥܢܝ ܡܘܝܠܘܟ ܒܗܣ ܕܐܡܪܚ ܠܗ ܒܠܫܢܐ ܥܪܒܝܐ الذوق. ܐܪܐ، هل إنه ܐܕܝܘܡ ܝܘܡܐ ܐܘܐ ذوق المتلقي ܐܝܬܠܗ ܕܘܪܐ ܓܘ ܕܐܗܐ ܐܕܫܐ، ܓܘ ܕܐܗܐ نوع ܕܙܡܪܬ ܝܠܗ ܗܘܝܐ ܐܕܝܘܡ، ܡܢ ܕܐܟܝ ܝܠܗ ܕܐܡܪܚ ܒܥܪܒܝ الناس هيك تريد؟ ܝܥܢܝ ܚܕ ܡܢܕܝ سريع، إيقاع سريع، ܟܪܝܐ، ܐܦܢ ܗܘܐ ܓܘܗ عمق ܪܢܝܝܐ، عمق فكري، ܚܕ ܡܢܕܝ ܦܫܝܛܐ. ܐܝܢ ܙܐ ܡܛܘܪܢܘܬܐ ܓܪܓ ܗܘܐ. ܠܐ ܡܨܬ ܦܝܫܬ ܗܪ ܦܝܫܬ ܥܒܕܐ ܗܘ ܡܢܕܝ ܥܬܝܩܐ ܘܠܐ. ܒܣ ܐܘܦ ܡܛܘܪܢܘܬܐ ܐܝܬܠܗ أصول. ܝܥܢܝ ܒܝܕܥܝܐ ܕܐܟܝ ܐܝܬܠܗ حد، ܐܝܬܠܗ limit، ܡܨܬ ܡܝܬ ܡܛܘܪܢܘܬܐ ܐܝܢܐ ܒܚܕ ܡܢܕܝ ܢܓܒ، ܙܐ ܐܢܐ ܟܐ ܡܫܡܥܢ الموسيقى ܕܫܒܒ̈ܢ، ܬܘܪ̈ܟܝܐ، ܐܢܐ ܟܐ ܐܡܪܢ ܡܠܬ̈ܐ ܐܚܪ̈ܢܐ، ܡܘܠ ܫܡܐ، ܓܪ̈ܝܓܝܐ ܐܡܪܚ. ܚܕܟܡܐ ܦܝܫܐ ܡܚܕܝܢ ܝܠܗ، ܗܪ ܗܘ feeling ܝܠܗ ܗܘܝܐ. ܪܒܝ ܐܢܝ ܡܝܬܝ ܡܛܘܪܢܘܬܐ ܓܘ ܙܡܪܬܐ. ܐܝܢܐ ܐܝ ܥܬܝܩܘܢ، ܐܢ ܕܝܢ ܐܨܠܝܐ ܕܝܗ، ܟܐ ܫܒܩܝ ܠܗ ܓܘ ܕܗܝ موسيقى. ܝܥܢܝ شعر ܕܝܗ ܠܐ ܝܠܗ هابط. ܒܝܕܥܝܐ ܕܐܟܝ، ܠܝܬ ܚܒܪ̈ܢܐ ܟܘܦܐ ܒܚܕ ܓܗܐ. ܩܕ ܒܐܡܪܬ ܐܢܐ، ܝܥܢܝ قواعديا ܓܠܛܐ ܝܠܗ ܗܘ ܐܢܐ ܡܢܕܝܢ̈ܐ، grammatical ܕܝܗ ܓܠܛ، ܟܠ ܡܢܕܝ ܓܠܛܐ ܝܠܗ ܓܘ ܕܗܝ ܙܡܪܬܐ. ܫܒܩܝ ܠܗ، ܟܐ ܣܒܒ ܐܝܬܠܗܘܢ ܟܬܒ̈ܐ ܒܝܕܥܝܐ ܝܠܗ، ܥܒܕ ܠܗ تبسيط ܓܘ ܙܡܪܬܐ، ܒܣ ܥܒܕ ܠܗ ܒܚܕ ܦܨܠܐ ܩܕ ܐܘܐ generation ܚܕܬܐ، ܗܡ ܡܚܒ ܠܗ، ܐܝܢܐ meantime ܠܝܬ ܓܠܛܐ ܓܘ ܕܐܘܐ، ܠܐ ܝܠܗ ܓܠܛܐ، شعر ܠܐ ܝܠܗ غلط، ܠܝܬ ܚܕ ܡܢܕܝ ܓܠܛܐ ܓܘ ܕܝܗ. ܐܚܢܢ مع، ܝܥܢܝ ܒܫܡܐ ܪܒܐ ܕܐܡܢ̈ܐ، ܐܢܐ ܠܐ ܝܘܢ ܡܨܠܘܝܐ ܡܢ ܐܝܩܪܐ ܕܗܝܟ ܚܕ، ܒܣ ܐܚܢܢ ܚܕܟܡܐ ܚܙܚ ܙܡܪ̈ܝܬܐ ܗܘܠܬܝ̈ܐ ܚܕ ܒܚܫܒܐ ܝܠܗ ܩܕ ܐܝܐ ܙܡܪܬܐ ܥܒܕ ܠܗ ܕܚܕ مبسط ܒܘܫ ܐܢܫ̈ܐ ܡܚܒܝ ܠܗ، ܣܒܒ بسيط ܝܠܗ ܘ ܘܩܪܝܘܗ ܝܢܐ شعبي. شعبي ܠܐ ܝܠܗ ܡܥܢܝܐ ܐܝܢܐ ܐܬܝ ܓܠܛܬ ܓܘ ܚܒܪ̈ܢܐ، مثل ܓܠܛܐ، أدب ܓܠܛܐ، ܟܠ ܡܢܕܝ ܓܠܛܐ، شعر ܓܠܛܐ، ܝܐܒܐ ܡܘ ܐܝ شعبي. ܠܐ ܝܠܗ ܗܕܟ. ܠܐ ܝܠܗ شعبي، ܠܐ ܝܠܗ ܐܘܐ. ܐܘܦ شعبي ܓܪܓ ܗܘܐ ܠܗ أصول، ܓܪܓ ܗܘܐ ܠܗ. ܙܐ ܐܕܝܐ ܒܫܡܥܚ ܪܒܐ ܙܡܪ̈ܐ ܥܪ̈ܒܝܐ ܫܡܥܬ ܕܘܙ ܐܝܬ ܙܡܪ̈ܝܬܐ ܠܐ ܕܩܪܝ، ܐܘܦ ܐܢܝ ܐܝܬܠܗܘܢ. ܐܝܢܐ ܣܗܡܐ ܙܘܕܐ ܕܝܗ ܐܢ ܫܡܥܬ ܠܗ، ܝܥܢܝ ܐܢܐ ܒܫܡܥܐ ܝܘܢ إيقاعات ܚܕ̈ܬܐ، ܡܢܕܝܢ̈ܐ ܚܕ̈ܬܐ، ܐܝܢܐ شعر ܚܝܠܢܐ. شعر ܪܒܐ ܚܝܠܢܐ. ܕܗܝ ܕܩܝ ܟܬܒ̈ܐ ܕܝܗ ܪܒܐ ܕܝܗ ܠܡܘܝܠܘܝܕܐ. So، ܓܪܓ ܩܒܠܚ ܒܬ ܗܘܝܐ ܡܛܘܪܢܘܬܐ، beats ܒܫܚܠܦܝ، ܡܢܕܝܢ̈ܐ ܒܫܚܠܦܝ، ܐܝܢܐ ܚܕ ܦܨܠܐ ܗܘܐ ܕܘܙ، ܠܐ ܗܘܐ ܓܠܛܐ. ܓܘܗ. ܘܚܡܝܬܐ ܕܐܘܣܝܐ، ܐܡܪܚ الجوهر، الحفاظ على الجوهر كإبداع فني. ܐܕܝܐ ܫܡܥܬ ܚܕ ܡܘܣܝܩܝ ܓܪܝܓܝܐ ܪܒܝ؟ ܟܡܐ ܕܗܘܝܐ modern، ܟܡܐ ܕܗܘܝܐ modern، ܐܢܐ ܗܡܘܢܐ ܝܘܢ ܫܡܥܬ ܠܗ ܡܪܚܩܐ ܒܝܕܥܝܐ ܓܪܝܓܝܐ ܝܠܗ ܐܢܐ. ܩܡܘ؟ ܣܒ ܒܘܙܘܟܝ ܓܪܓ ܡܥܒܪܝ ܓܘܗ ܕܝܗ. ܐܝ ܪܘܚܐ ܕܓܪܝܓܝܐ ܓܪܓ ܗܘܝܐ ܓܘܗ. ܝܢ ܒܫܡܥܬ ܚܕ ܡܘܣܝܩܝ ܬܘܪܟܝܐ، ܝܕܥܬ ܐܝ ܬܘܪܟܝܫ ܝܠܗ. ܒܫܡܥܬ ܚܕ ܗܕܝܐ ܡܘܣܝܩܝ ܕܥܝܪܩܝ̈ܐ، ܙܐ ܥܝܪܩܝ̈ܐ، عراقيين، ܦܪܝܫܬܐ ܝܠܗ ܡܢ ܡܨܪ̈ܝܐ. ܟܠ ܚܕ ܫܒܝܩܐ ܝܠܗ ܚܕ ܒܨܡܐ، ܐܝܬܠܗ ܚܕ ܡܢܕܝ ܕܓܢܗ ܕܝܗ، ܐܝ ܗܕܝܐ عود. ܝ ܡܚܝ ܠܗ ܥܝܪܩܝ̈ܐ، ܡܚܝ ܠܗ ܡܨܪ̈ܝܐ، ܥܪ̈ܒܝܐ ܐܚܪ̈ܢܐ، ܟܠ ܚܕ different ܡܚܝ ܠܗ. ܟܠ ܚܕ ܝܗܒܠܗ ܐܝ ܪܘܚܐ ܕܡܠܬ ܕܝܗ. ܐܝ ܒܨܡܐ ܕܝܗ ܫܒܝܩܐ ܝܠܗ ܬܡܐ. ܐܘܦ ܐܚܢܢ ܓܪܓ ܗܕܟ ܠܐ ܡܬܠܩܚ ܠܗ ܠܐܢܫ̈ܐ ܕܝܢ. ܚܕܟܡܐ ܓܘ ܚܫܡܝܐ ܗܪ ܙܡܪ̈ܝܬܐ ܕܝܢ، ܠܐ ܛܝ ܣܘܪܬ ܝܠܗ ܬܘܪܟܝ ܝܠܗ، ܗܠ ܓܕ ܝܠܗ ܙܡܪܐ ܙܡܪܐ. ܠܝܬ ܠܗ ܗܝܝܘܬܐ، ܗܘܝܐ ܠܝܬ ܠܗ. ܘܐܢܐ ܐܡܝܪܘܢ ܘܒܬ ܐܡܪܢ ܪܒܝ، ܐܝܐ ܟܠܗ ܗܘܝܬܐ ܝܠܗ ܣܒܒ ܕܝܘܡ ܡܢ ܐܪܥܘܬܐ ܠܝܬ ܠܢ ܐܚܢܢ. ܡܠܬܢ ܕܝܠܗ ܒܘܪܒܣܬܐ، ܠܐ ܝܠܗ ܗܘܝ ܠܢ ܐܬܪܐ، ܠܐ ܝܠܗ ܗܘܝ ܠܢ ܡܕܪ̈ܫܝܬܐ، ܠܐ ܝܠܗ ܗܘܝ ܠܢ ܡܘܣܝܩܝ، ܝܥܢܝ، ܐܢܫ̈ܐ ܩܕ، ܝܥܢܝ، ܡܚܙܝ ܗܘܐ ܠܗ ܐܝ ܐܘܡܢܘܬܐ ܐܬܘܪܝܬܐ ܕܘܙ ܐܝܟܐ ܝܠܗ، ܡܘܕܝ ܝܠܗ. ܠܐ ܝܠܗ ܡܐܟ ܐܝܟ ܚܕ، ܐܚܟܝ ܓܪܓ ܗܓܚ ܐܠܗ ܘܓܪܒܚ ܡܫܟܚܚ ܚܕ solution ܩܐ ܕܝܗ. ܚܕ ܦܫܪܝܐ، ܚܕ ܚܠ. ܪܒܐ ܨܦܝܝ. ܐܝܬܢ ܐܡܢܐ ܡܝܩܪܐ ܩܢܚ ܠܗ ܐܗܐ ܦܪܣܬ، ܐܝܬܢ ܚܕܟܡܐ ܫܡܢ̈ܐ ܡܚܘܒܐ ܕܬܚܪܬ ܠܗܘܢ، ܐܝܬ ܗܘܐ ܠܗܘܢ ܚܕ ܕܘܪܐ ܓܘ ܡܝܙܠܬܘܟ ܐܡܢܝܬܐ، ܐܢ ܗܘܝ ܟܬܘܒ̈ܐ ܕܙܡܪ̈ܝܬܐ، ܐܢ ܗܘܝ ܣܝܘܡ̈ܐ ܕܩܝܢܬ̈ܐ، ملحنين، ܐܢ ܗܘܝ ܡܦܩܢ̈ܐ، ܩܕ ܡܩܪܒܚ ܠܗܘܢ ܚܕ ܫܠܡܐ ܕܐܝܩܪܐ ܡܢ ܕܐܗܐ ܒܝܡܐ، ܐܢ ܡܚܘܒܐ ܕ. ܐܢܐ أكيد ܪܒܐ ܝܠܗ ܪܒܝ، ܙܕܝܢ ܕܠܐ ܡܢܫܝ ܕܚܟܡܢ. ܠܐ، ܪܒܐ ܝܢܐ، ܐܢܐ ܡܙܝܕܢ. ܪܒܐ ܨܦܝܝ، ܩܕ ܠܐ ܡܢܫܚ ܚܕ ܫܠܡܢ ܘܐܝܩܪܢ ܩܐ ܟܠܗ. ܩܐ ܟܠܗ ܫܠܡܝ ܘܚܘܒܝ ܘܐܝܩܪܝ، ܘܐܢܐ ܝܘܢ ܛܢܢ ܡܢܬܐ ܡܢ ܟܠܗ، ܐܢ ܕܝܠܗ ܦܠܝܚܐ ܡܢܝ ܘܐܢ ܕܝܠܗ ܦܠܝܚܐ ܡܢ ܙܡܪ̈ܐ ܐܚܪ̈ܢܐ. ܐܝܬܠܢ ܟܬܒ̈ܐ، ܐܝܬܠܢ ܙܡܪ̈ܐ، ܐܝܬܠܢ ܡܬܢܐ ܕܩܝܢܬ̈ܐ، ܡܘܣܝܩܘܪ̈ܐ ܡܗܝܪ̈ܐ ܪܒܐ ܓܘ ܒܢܝ̈ ܐܘܡܬܢ. ܐܢܝ ܕܡܓܕ ܐܘܡܬܢ ܓܪܓ ܗܡܫܐ ܬܚܪܐ ܠܗܘܢ ܘܡܝܩܪܐ ܠܗܘܢ، ܣܒܒ ܡܘܩܪܒܐ ܝܢܐ ܫܘܠܢ̈ܐ ܡܐܟ ܕܐܡܪܬ، ܙܐ ܬܡܠ ܚܙܐ ܠܝ ܚܕ post ܡܢ ܚܕ ܫܡܐ ܡܕܟܪܢ ܕܝܗ. ܐܚܘܢܝ ܝܘܣܦ ܡܢܫܐ. ܐܡܪܐ ܝܠܗ ܐܢܐ ܒܬ ܥܒܕܢ اعتزال. ܗܠܒܬ ܚܒܪܐ ܩܡ ܩܪܢ ܠܗ، ܐܦ ܐܢܐ ܩܡ ܩܪܢ ܠܗ. ܪܒܐ ܣܩܕ ܠܝ ܕܟܬܒ ܠܗ ܗܕܟܐ، ܣܒܒ ܝܘܣܦ ܚܕ ܚܒܪܐ ܝܕܥܢ ܡܓܠܕܐ، ܘܦܠܝܚܢ ܡܢܗ ܕܝܗ ܐܢܐ. ܒܚܫܒܢ ܐܢܐ ܚܕ ܡܢ ܕܢ ܩܕܡܝ̈ܐ ܕܦܠܝܚܐ ܡܢ ܝܘܣܦ ܓܘ ܫܩܠܬܐ ܕܫܥܪ̈ܐ ܘܗܘܙܐ ܡܢܗ. ܐܚܟܝ ܒܫܡܢ ܕܝܢ ܚܙܝܐ ܝܠܗ ܩܕ ܝܘܣܦ ܐܡܪܐ ܝܢܐ ܒܬ ܥܒܕܢ اعتزال، ܦܪܩܢ. ܩܐ ܝܘܣܦ ܒܥܝܢ ܐܡܪ ܫܠܡܐ ܒܕܪܝܢ ܘܒܥܝܢ ܐܡܪܢ ܝܘܣܦ ܠܐ ܡܠܝܙܬ، ܗܠܐ ܡܣܘܪܬ. ܐܘܡܬܢ ܣܢܝܩܬܐ ܝܠܗ ܐܠܘܟ، ܠܩܝܢܬ̈ܐ ܐܚܪ̈ܢܐ، ܠܕܐܢܝ ܟܬܒ̈ܐ ܐܚܪ̈ܢܐ ܕܝܕܥܚ ܠܗܘܢ. ܗܝܟ ܥܕܢܐ ܠܐ ܬܚܡܢܝܬܘܢ ܟܡܐ ܕ، ܝܥܢܝ ܟܡܐ ܕܐܝܬܠܘܟܘܢ ܚܝܠܐ ܡܩܪܘܢ ܩܐ ܕܐܝ ܡܠܬ، ܟܬܘܒܘܢ. ܐܢܝ ܠܐ ܝܠܗ ܐܚܟܝ ܩܐ ܙܡܪܐ، ܝܥܢܝ ܡܨܝ ܟܬܒܐ ܩܠܡܐ ܕܝܗ ܡܨܝܐ ܟܬܒܐ ܐܝܡܐ ܘܐܝܟܐ ܕܗܘܝܐ. ܪܒܐ ܒܣ. ܐܡܢܐ ܡܝܩܪܐ، ܡܚܘܪܐ ܟܬܘܒܐ ܕܙܡܪ̈ܝܬܐ ܝܘܣܦ ܡܢܫܐ ܦܪܨܘܦܐܝܬ ܝܠܗ ܚܘܪܐ ܕܝܝ ܕܦܢܝܬܐ، منطقة، ܝܥܢܝ ܓܘ ܕܘܪܐ، ܓܘ ܒܓܕܕ، ܫܒܒܐ ܚܘܐ ܘܩܝܡܚ ܡܘܕܠܐ ܓܘ ܐܠܘܠܢ̈ܐ ܕܕܘܪܐ، ܘܐܢܐ ܩܡ ܩܪܢ ܠܗ ܐܘܐ post ܘܠܐ ܡܩܪܘܢ ܩܐܠܗ ܗܝܟ ܐܓܪܬܐ ܡܢ ܕܐܗܐ ܒܝܡܐ، ܐܚܟܝ ܬܗܘܐ ܠܝ ܩܪܝܬܐ ܕܝܠܢܝܬܐ ܡܢ، ܚܙܚ ܡܘܕܝ ܝܠܗ ܩܨܬ. ܐܝܟ ܕܝܬ ܐܡܪܐ ܗܠܡ ܝܠܗ ܥܠܝܡܐ ܘܝܠܗ ܒܪܘܝܐ، ܒܨܘܪܐ ܚܫܒܢ ܡܢ ܙܡܪ̈ܐ ܕܐܝܬܠܢ ܕܠܐ ܝܢܐ، ܝܥܢܝ، ܙܡܝܪ̈ܐ، ܟܬܝܒܐ ܙܡܪ̈ܝܬܐ، ܪܒܐ ܙܡܪ̈ܝܬܐ. ܒܫܠܡܢ ܘܐܝܩܪܢ ܩܐ ܐܡܢܐ، ܩܐ ܟܬܘܒܐ ܝܘܣܦ ܡܢܫܐ. ܐܝܟ ܐܡܢܐ ܕܐܟܝ ܕܐܡܪܝ ܒܫܘܪܝܐ، ܝܥܢܝ ملتزم، ܟܠ ܝܓܐ ܒܐܡܢܐ ܫܪܝܪܐ، ܘܩܘܪܒܐ ܝܘܬ ܗܘܝܐ ܡܢ ܐܗܘܠܬܐ ܕܥܡܢ ܘܨܘ̈ܬܐ ܕܝܗ، ܐܦܢ ܝܠܗ ܚܕ ܫܘܐܠܐ ܚܕܟܐ ܪܚܩܐ ܡܢ ܐܡܢܐ، ܐܚܟܝ ܓܘ ܗܡܙܡܬܐ ܐܡܝܪܗ ܗܘܐ ܠܘܟ ܒܫܘܪܝܐ، ܡܝܩܪܘܬܘܟ ܢܘ ܦܠܝܚܐ ܕ، ܝܥܢܝ، ܥܒܕܐ ܐܘܡܬܢܝܐ ܒܘܫ ܡܢ ܙܡܪܐ، ܦܡܘܕܝ ܒܚܙܝܐ ܝܠܗ ܛܠܝܒܬܐ ܡܢܢ ܐܕܝܘܡ ܝܘܡܐ ܡܢ ܓܒܢ، ܡܢ ܫܘܬܐܣܢ، ܡܢ ܒܢܝ̈ ܥܡܢ ܩܕ، ܩܐ ܛܒܪܢܬܐ ܕܐܝܐ ܐܝܟܢܘܬܐ ܕܝܢ، ܩܐ ܩܢܝܬܐ ܕܙܕܩ̈ܐ ܕܝܢܐ ܚܫܝܚ̈ܐ ܩܐ ܥܡܢ ܓܘ ܐܬܪܐ ܕܐܒܗ̈ܬܐ. ما هو المطلوب؟ ܐܝܢܐ ܐܢܐ ܕܡܓܕ ܪܒܝ ܠܐ ܝܘܢ ܡܛܝܐ ܠܕܗܘ ܕܪܓܐ ܩܕ ܡܨܢ ܐܡܪܢ ܩܐ ܓܒܢ ܡܘ ܥܒܕܝ ܡܘ ܠܐ ܥܒܕܝ، ܣܒܒ ܐܢܐ ܗܘܝܢ ܚܕ ܣܗܡܐ ܡܢܝܗܝ ܘܝܕܥܢ ܐܗܘܠ ܕܟܠܗ ܦܪܝܫܐܝܬ ܠܐܟܐ ܓܘ ܐܬܪܐ ܕܐܒܗ̈ܬܐ. ܡܢ ܡܢܕܝ ܕܬܚܙܝ، ܝܥܢܝ، ܡܢ ܡܢܕܝ ܕܪܝܫܐ ܒܝܗ. ܐܝܢܐ ܐܢܐ ܗܡܢܢ ܚܕ ܡܢܕܝ، ܓܪܓ ܗܡܫܐ ܪܘܚܢ ܗܘܝܐ ܒܘܫ ܪܘܚܬܐ، ܒܝܢܢ ܗܘܝܐ ܒܘܫ ܪܘܚܬܐ، ܠܐ ܗܘܚ، ܠܐ ܣܢܚ. ܐܢܐ ܗܘ ܚܒܪܐ ܕܣܢܝܬܐ ܠܐ ܡܚܒܢܗ ܪܒܝ. ܐܝܡܢ ܕܚܕ ܐܢܫܐ ܠܐ ܝܠܗ ܣܙܓܘܪܐ ܡܢܝ، ܐܝܢܐ ܒܪܘܢܐ ܕܐܘܡܬܝ ܝܠܗ، ܠܐ ܝܠܗ ܡܥܢܝܐ ܐܢܐ، ܗܘ ܐܝܬ ܠܗ ܚܕܐ ܬܚܡܢܬܐ، ܐܢܬܝ ܚܕܐ ܬܚܡܢܬܐ ܦܪܝܫܬܐ. ܐܚܟܝ ܓܘ ܦܪܩܬܐ ܝܘܚ ܒܢܘܢ̈ܐ ܕܚܕܐ ܐܘܡܬܐ، ܐܝܬܠܢ ܚܕ ܙܒܘܬܐ. ܐܝ، ܐܢܐ ܐܘ ܡܢܕܝ ܗܡܢܢ ܗܡܫܐ ܒܝܗ ܕܝܗ. ܠܐ، ܒܥܝܢ ܚܙܢܘܢ ܗܡܫܐ ܚܕܝܐ ܡܘܚܕܕܐ، ܦܠܚܐ ܡܘܚܕܕܐ. ܐܦܢ ܕܠܐ ܣܙܓܪܝ ܡܘܚܕܕܐ، ܒܚܕܢ ܪܒܐ ܚܙܢ ܒܢܝ̈ ܐܘܡܬܢ، ܦܪܝܫܐܝܬ ܓܘ ܕܐܝܐ ܐܗܘܠܬܐ ܝܘܚ ܓܘܗ ܕܝܗ ܗܕܝܐ. ܠܐ ܝܘܚ ܣܢܝܩܐ ܕܦܘܠܓܐ ܘܣܢܝܬܐ ܘܫܠܦܬܐ، ܘܐܢܐ ܝܠܗ ܟܠܗ ܡܢܕܝܢ̈ܐ ܩܕ ܡܕܥܪܝ ܠܢ ܠܒܬܪܐ، ܘܠܩܕܡܐ ܠܐ ܐܙܚ ܐܘܦ ܚܕ ܦܨܠܬܐ. ܠܐ ܒܠܓܚ ܒܓܢܢ، ܒܠܓܚ ܒܙܒܘܬܢ. ܙܒܘܬܢ ܗܡܫܐ ܐܢ ܡܬܒ ܠܗ ܐܢܫܐ ܩܡ ܥܝܢܗ، ܐܢ ܐܘܐ ܝܠܗ ܚܕ ܡܢܕܝ مقدس، ܐܢܐ ܡܘܕܝ ܕܗܘܐ، مهما كان ثمن، ܡܘܕܝ ܟܠܦ ܠܝ، ܒܣ ܐܘ ܡܢܕܝ ܒܚܡܢܗ ܐܝܟ ܕܝܠܗ. ܗܝܓܗ ܐܢ ܠܐ ܡܨܝܐ ܝܢ ܒܐܬܘܢ ܓܘ ܒܝܬܐ، ܝܢ ܡܫܟܚܢ ܚܕ solution ܩܐܠܗ، ܝܢ ܦܠܚܢ ܒܚܒܪܐ ܚܕ ܕܘܣ. ܗܝܓܗ ܐܢܐ ܪܒܝ ܣܓܕܢ ܪܒܝ ܐܝܓܗ ܕܚܙܢ ܫܠܦܐ. ܐܘ ܡܢܕܝ ܠܐ ܡܚܒܢܗ. ܐܝܓܗ ܕܚܙܢ ܫܠܦܐ ܝܠܗ ܓܘ ܥܕܬܢ، ܓܘ ܫܘܬܐܣܢ، ܓܘ ܓܒܢ، ܪܒܐ، ܪܒܐ ܝܡܪܢ، ܝܥܢܝ، ܘܐܢܐ ܗܡܘܢܢ ܟܠܢ ܗܕܟܐ ܪܓܫܚ. ܗܝܟ ܚܕ ܗܕܟܐ. ܪܓܫܚ ܪܒܐ. ܐܡܪܝܢܬܐ ܝܠܗ، ܠܐ ܒܥܝܚ ܟܪܒܚ، ܠܐ ܡܪܢ ܦܐܫ ܠܒܢ ܡܘܚܕܕܐ. ܗܕܟܐ ܝܠܗ. ܡܨܚ ܕܪܫܚ، ܡܨܚ ܠܐ ܣܙܓܪܚ، ܟܝܢܝܬܐ ܝܠܗ، ܝܥܢܝ ܠܐ ܓܪܓ ܣܢܚ. ܘܦܪܝܫܐܝܬ ܟܕ ܐܕܝܘܡ ܦܚܠܬܐ، ܐܡܢܐ ܚܒܝܒܐ، ܟܕ ܣܘܝܦܐ تحديات ܕܐܕܝܘܡ ܝܘܡܐ ܩܒܘܠܐ ܝܠܗ ܥܡܢ، ܝܥܢܝ ܡܛܝܢܐ ܠܕܪܓܐ ܕܐܝܬܘܬܐ ܕܝܗ، وجود ܕܝܗ، ܠܐ ܝܠܗ ܐܚܟܝ ܡܠܘܐܐ ܕܙܕܩ̈ܐ. ܦܐܦܢ ܠܐ ܐܡܪܚ ܚܘܝܕܐ ܐܝܟ ܕܗܘܐ ܟܠܢܝܐ، ܩܘܪܒܝܘܬܐ، ܚܫܒܢ ܩܘܪܒܝܘܬܐ ܒܦܘܠܚܢܐ، ܩܘܪܒܝܘܬܐ ܒܪܥܝܢܐ، ܩܘܪܒܝܘܬܐ ܒܟܠܝܬܐ. ܠܐ ܠܗܕܟ؟ ܐܡܐ ܩܐ ܐܡܐ ܪܒܝ، ܫܒܘܩ ܠܐ ܣܙܓܪܚ ܓܘ ܦܠܢ ܡܢܕܝ، ܦܠܢ ܡܢܕܝ، ܐܝܢܐ ܚܕ ܡܢܕܝ ܓܪܓ ܣܙܓܪܚ، ܐܝܢܐ ܝܕܥܚ ܐܝܬܠܢ ܙܒܘܬܢ ܩܕܝܫܬܐ، ܐܝܐ ܠܐ ܩܝܬܚ، ܐܘܐ خط أحمر. ܒܬ ܗܝ ܕܐܟܝ ܡܚܕܝ ܐܡܪܝ red line. ܐܠ ܚܕ ܡܢܕܝ ܓܪܓ ܣܙܓܪܚ ܠܗ، ܠܐ ܝܠܗ معقول ܠܐ ܣܙܓܪܚ ܠܗ ܟܠ ܗܝܟ ܡܢܕܝ. ܪܒܐ ܕܘܣ ܝܘܬ، ܐܡܢܐ ܡܝܩܪܐ. ܩܕܡ ܚܬܡܚ ܐܗܐ ܬܦܩܬܐ ܕܝܠܢܝܬܐ ܕܝܠܗ ܒܣܝܡܬܐ، ܡܢܕܪܫ ܕܥܪܚ ܠܐܡܢܐ، ܚܕ ܒܘܩܪܐ ܒܪܝܢܬܐ ܝܠܗ ܕܗܘܐ ܐܚܪܝܐ. ܐܝܬܠܘܟ ܚܕ ܡܢܕܝ ܚܕܬܐ ܡܚܘܒܐ ܕܡܢܗܪܬ ܒܘܬ ܕܝܗ، ܚܕ ܥܡܠܐ ܡܘܣܝܩܝܐ، ܙܡܪܝܐ، ܚܕ ܙܡܪܬܐ، ܚܕ CD، ܩܐ ܚܙܝܢ̈ܐ ܚܒܝ̈ܒܐ؟ CD ܠܝܢ ܥܒܕܐ ܗܕܝܐ ܪܒܝ. ܦܠܚܢ، ܐܝܬܠܝ ܚܕܟܡܐ ܙܡܪ̈ܝܬܐ ܕܝ ܫܘܪܝܢ ܒܝܗ ܦܠܚܐ. ܗܕܝܐ ܠܝܢ ܒܣ ܐܢܐ، ܚܫܒܢ ܟܠܗ ܐܡܢ̈ܐ ܗܕܟܐ ܝܢܐ ܬܚܡܘܢܐ، ܣܒܒ ܐܝ ܩܨܬܐ ܕCD ܦܪܩܠܗ، ܐܝܢܐ ܠܝܬ CD، ܠܐ ܝܠܗ ܫܩܠܐ ܫܘܦܐ. ܝܠܗ ܕܡܓܕ ܡܬܠܩܬܐ ܕܥܕܢܐ ܘܙܘܙ̈ܐ، ܐܚܟܝ ܡܨܝܬ ܥܒܕܬ single songs، ܝܥܢܝ ܚܕ ܚܕ ܙܡܪܬܐ. ܚܕ ܙܡܪܬܐ، ܬܪܝ ܙܡܪ̈ܝܬܐ، ܟܠ 6 ܝܪ̈ܚܐ، 5 ܝܪ̈ܚܐ، ܚܕ ܙܡܪܬܐ ܡܩܪܘܚܐ. ܐܢܐ حالياً ܗܕܝܐ ܝܢ ܗܘܐ ܓܘ process ܕܦܠܚܬܐ، ܕܦܠܚܐ ܚܕ ܙܡܪܬܐ، ܚܒܪ̈ܢܐ ܡܚܘܪܢ ܕܝܗ ܪܒܝ ܢܝܢܘܣ ܢܝܪܪܝ ܟܬܝܒܐ ܠܗ ܩܐ ܕܝܝ. ܫܠܡܢ ܘܐܝܩܪܢ ܩܐ ܕܝܗ. ܡܛܝ ܥܙܝܙܐ، ܡܡܛܚ ܠܘܟ ܫܠܡܘܟ ܬܪܘ ܐܬܪܝܬܐ، ܘܐܢܐ ܡܡܛܢ ܠܗ ܕܐܗܐ ܣܒܒ ܚܙܢ ܢܝܢܘܣ، ܦܠܚܚ ܡܘܚܕܕܐ. ܘܓܢ ܕܫܬܘ ܡܘܬܒܐ ܝܠܗ ܗܘܙ ܕܝܗ ܕܙܡܪܬܐ. ܫܠܡܢ ܘܐܝܩܪܢ ܩܐ ܕܝܗ ܙܡܪܐ ܚܒܝܒܐ. ܟܣ ܐܚܘܢܝ ܐܫܘܪ ܒܢܕܠܝܪܘܣ ܓܘ ܫܝܟܓܘ ܦܠܚܐ ܡܘܚܕܕܐ. ܗܕ ܬܪܝ ܙܡܪ̈ܝܬܐ ܐܚܪ̈ܢܐ ܐܝܬܠܝ، ܚܕ ܙܡܪܬܐ ܕܪܒܝ ܝܘܣܦ ܒܝܬ ܝܘܣܦ، ܗܘ ܟܬܝܒܐ ܠܗ ܚܒܪ̈ܢܐ، ܗܘܙܐ ܕܝܘܢܐ. ܒܬܪ ܕܥܪܢ ܒܚܝܠܐ ܕܐܠܗܐ ܒܫܪܢ، ܦܠܝܚܢ ܚܕܟܡܐ، ܫܘܪܝܢ ܝܥܢܝ ܠܬܢܐ ܙܡܪ̈ܝܬܐ ܐܝܢܐ ܠܐ ܝܢܐ ܬܡܡܐ. ܩܐ ܗܕܝܐ ܐܘ project ܐܝܬܠܝ. ܒܚܝܠܐ ܕܐܠܗܐ ܡܢܬܝܬܐ، ܘܐܦܢ ܙܡܪ̈ܝܬܐ ܚܕܬܐ ܗܘܝ ܗܪ ܒܫܘܝܘܬܐ ܕܒܪܘܝܘܬܐ، بمستوى الإبداع، ܕܟܠ ܥܕܢܐ ܫܡܝܚ ܡܢ ܡܝܩܪܘܬܘܟ ܐܡܢܐ ܚܒܝܒܐ. ܟܕ ܕܥܪܢ ܐܡܪܢ ܝܘܚ ܓܘ ܐܐܪܐ، ܓܘ أجواء ܕܙܘܝܚܐ ܕܥܐܕܐ ܕܐܟܝܬܘ، ܪܫܐ ܕܫܢܬܐ ܒܒܠܝܬܐ ܐܬܘܪܝܬܐ ܚܕܬܐ، ܘܐܗܐ ܬܦܩܬܐ ܝܠܗ ܚܕ ܡܢ ܚܘܪ̈ܙܐ ܕܦܝܫܝ ܡܘܚܙܝܐ ܒܐܗܐ ܦܘܪܣܐ. ܒܡܘܕܝ ܡܚܘܒܐ ܕܚܬܡܬ ܠܗ ܐܗܐ ܬܦܩܬܐ ܩܐ ܚܙܝܢ̈ܐ ܡܝܩܪ̈ܐ؟ ܡܢ ܓܗܐ ܐܚܪܬܐ ܛܥܢܢ ܡܢܬܐ ܡܢ ܕܝܘܟܘܢ ܪܒܐ ܩܐ ܕܐܗܐ ܬܦܩܬܐ، ܘܗܝܒܝ ܝܘܢ ܘܒܛܠܒܢ ܡܢ ܡܪܝܐ ܐܠܗܐ ܩܕ ܗܡܫܐ ܗܘܝܬܘܢ ܡܢܬܝܢ̈ܐ، ܒܢܝ̈ ܐܘܡܬܢ ܗܘܝ ܓܘ ܡܢܬܝܬܐ، ܦܪܝܫܐܝܬ ܠܐܟܐ ܓܘ ܐܬܪܐ، ܐܚܘܠܬܝ ܕܪܣܝ ܩܐ ܒܢܝ̈ ܐܘܡܬܝ، ܐܬܚ ܗܘܝ ܓܘ ܚܕ ܐܚܘܠ ܒܘܫ ܨܦܝܝ، ܗܘܝ ܒܢܝ̈ ܐܘܡܬܢ ܗܩܘܝܬ̈ܐ ܗܘܝ ܝܗܒܐ ܝܢ ܫܩܝܠܐ ܒܚܕܐ ܐܘܪܚܐ ܒܘܫ ܕܘܙ. ܒܥܝܢ ܚܙܚ ܠܗ ܐܘܡܬܢ ܚܕܝܬܐ ܘܦܨܝܚܬܐ ܘܒܚܝܐ ܡܐܟ ܟܠ ܐܘܡܬ̈ܐ ܐܚܪ̈ܢܐ ܕܝܠܗ ܒܚܝܐ ܠܐܟܐ. ܐܡܝܢ. ܐܘܐ ܝܠܗ ܗܘ ܡܢܕܝ ܒܘܫ ܡܚܕܐ ܠܝ ܘܡܚܕܐ ܩܐ ܟܠܗ ܒܢܝ̈ ܐܘܡܬܢ، ܐܢ ܠܐܟܐ ܝܢ ܓܠܘܬܐ، ܡܢ ܓܠܘܬܐ. ܫܠܡܝ ܘܚܘܒܝ ܘܐܝܩܪܝ ܩܐ ܟܠܗ ܒܢܝ̈ ܐܘܡܬܢ ܐܝܟܐ ܕܝܢܐ ܒܚܙܝܐ ܝܢܐ ܓܘ ܕܐܗܐ ܚܘܪܙܐ، ܐܢ ܝܢܐ ܓܘ ܓܠܘܬܐ ܝܢ ܓܘ ܣܘܪܝܐ ܝܢ ܓܘ ܠܒܢܢ ܝܢ ܓܘ ܐܝܪܢ. ܗܘܝܬܘܢ ܟܠܘܟܘܢ ܒܣܝܡ̈ܐ ܪܒܐ ܘܟܠ ܫܢܬܐ ܗܘܝܬܘܢ ܚܕܝ̈ܐ ܘܦܨܝܚ̈ܐ ܪܒܐ ܘܐܟܝܬܘ ܗܘܐ ܒܪܝܟܐ ܩܐ ܟܠܘܟܘܢ. ܛܠܒܚ ܠܘܟ ܡܢܬܝܬܐ ܐܡܢܐ ܡܝܩܪܐ ܘܐܦ ܐܚܢܢ ܐܝܩܪܐ ܝܘܚ ܩܐ ܕܝܢ ܕܗܘܐ ܠܘܟ ܐܕܝܘܡ ܥܡܢ ܘܕܩܡ ܚܙܚ ܠܘܟ ܡܢܕܪܫ، ܘܒܚܝܠܐ ܕܐܠܗܐ ܗܘܬ ܒܪܘܝܐ ܒܐܡܝܢܘܬܐ ܒܦܘܠܚܢܘܟ ܐܝܟ ܕܝܬܘܐ ܟܠ ܥܕܢܐ. ܘܐܢ ܝܗܒܬ ܠܝ ܦܣܣܐ ܡܩܪܒܢ ܚܕ ܫܘܟܢܐ ܕܐܝܩܪܐ ܩܐ ܡܝܩܪܘܬܘܟ، ܐܦܢ ܠܐ ܝܠܗ ܒܛܝܡܐ ܕܝܗ ܗܘܠܢܝܐ ܒܩܝܡܬܐ ܠܡܕܝܐ ܐܠܐ ܒܣܘܟܠܐ ܕܝܗ. ܒܣܝܡܐ ܥܙܝܙܐ. ܐܬܐ. ܘܗܠܒܬ ܡܣܘܩܠܬܐ ܒܚܕܟܡܐ ܣܩܠ̈ܐ ܝܥܢܝ ܫܦܝܪ̈ܐ. ܒܣܝܡܐ ܪܒܐ ܪܒܐ. ܫܘܟܢܐ ܦܫܝܛܐ ܝܠܗ ܗܘܐ. ܥܙܝܙܐ. ܒܣܝܡܐ ܪܒܐ ܕܗܘܐ ܠܘܟ ܥܡܢ. ܒܣܝܡܐ. ܐܝܩܪܐ ܝܠܗ ܩܐ ܕܝܢ. ܐܢܐ ܒܙܘܕܐ ܒܣ. ܐܢܐ ܒܣܝܡܐ. ܒܙܘܕܐ. ܪܒܐ ܚܕܝ ܠܝ ܬܦܩܬܐ ܕܝܘܟܘܢ ܘܛܠܒܢ ܡܢܬܝܬܐ ܩܐ ܕܝܘܟܘܢ ܥܙܝܙܐ. ܗܘ ܒܣܝܡܐ. ܒܣܝܡܐ. Thank you. ܚܙܝܢ̈ܐ ܡܝܩܪ̈ܐ، ܐܦ ܐܚܬܘܢ ܗܘܝܬܘܢ ܒܣܝܡ̈ܐ ܕܗܘܐ ܠܘܟܘܢ ܥܡܢ ܠܚܙܝܬܐ ܕܐܗܐ ܬܦܩܬܐ ܕܝܠܢܝܬܐ ܕܝܗܘܐ ܥܡ ܐܡܢܐ ܒܪܘܝܐ الفنان المبدع ܐܡܢܐ، ܡܪܐ ܕܚܕܐ ܪܘܚܐ ܐܘܡܬܢܝܬܐ ܫܚܝܢܬܐ ܘܡܪܐ ܕܚܕܟܡܐ ܚܘܦܛ̈ܐ ܐܘܡܬܢܝ̈ܐ ܫܪܝܪ̈ܐ. ܗܠ ܬܦܩܝܬ̈ܐ ܕܝܠܢܝ̈ܐ ܐܬܝܢ̈ܐ، ܩܒܠܘܢ ܚܘܒܢ ܘܐܝܩܪܢ، ܦܘܫܘܢ ܒܫܠܡܐ. ܠܐ ܡܪܘܐ ܠܐ ܡܓܕܝܬ ܠܒܝ ܫܡܝܛܐ ܘܚܫܢܐ، ܐܦܢ ܕܟܘܦܪܐ ܒܪܬܐ، ܟܘܦܪܐ ܓܠܐ ܝܘܢ ܣܓܕܢܐ، ܢܘܟܪܝܐ ܝܘܢ ܠܐܟܐ ܐܢܐ، ܕܪܢ ܠܢ ܦܝܫܢܐ، ܣܢܝܩܐ ܝܘܢ ܕܗܘ ܗܘܐ ܕܐܬܪܝ، ܗܘܐ ܠܝ ܚܢܩܢܐ. ܚܦܐ ܘܡܝܠܢ ܕܐܬܪܝ، ܗܘܐ ܡܠܝܐ ܡܢ ܛܥܘܢܬܐ، ܠܝܐ ܝܘܢ ܒܟܠ ܕܘܠܬܐ، ܟܠ ܬܐ ܒܡܪܪ ܘܣܡܢܬܐ، ܠܚܡܐ ܒܪܘܙܐ ܕܐܟܠܢ، ܥܡ ܐܒܗܝ ܓܘ ܒܝܬܐ، ܒܨܦܝܝ ܝܠܗ ܕܚܝܢ ܡܠܟܐ، ܓܘ ܡܠܟܘܬܐ ܢܛܪܬܐ، ܡܚܢܝܐ ܝܘܢ ܡܢ ܚܕܪ̈ܝܬܝ، ܚܒܪ̈ܘܬܐ ܕܡܕܪܣܝ، ܐܓܢܝ ܣܬܩܬܐ ܝܠܗ ܠܢܦܣ، ܒܬ ܡܢܗܪܢ ܠܗ ܢܦܣܝ، ܝܐ ܡܪܘܐ ܡܪܘܝܢܬܐ، ܕܐܟܝ ܒܬ ܗܘܢ ܪܕܝܐ، ܐܬ ܠܝܬܘܬܝ ܒܒܠܝܐ، ܘܐܢܐ ܩܠܝ ܩܛܝܐ. ܠܐ ܡܪܘܐ ܠܢ ܗܘܐ ܚܫܝܒܐ، ܘܠܐ ܩܕ ܦܝܫܢ ܗܘܐ ܠܝܡܐ، ܐܗܐ ܝܠܗ ܕܦܝܫܬܐ ܝܠܗ ܐܡܝܪܬܐ، ܘܛܘܦܣܐ ܠܟܘܦܐ ܡܪܬܝܡܐ، ܩܠܐ ܕܕܘܠܐ ܡܪܚܩܐ، ܓܪܓ ܡܢܐ ܘܒܣܝܡܐ، ܡܚܠܘܛܢܐ ܠܟܠ ܫܡܥܢܐ، ܘܐܕܝܘܡ ܠܐ ܗܘܐ ܠܝ ܦܫܝܡܐ. ܥܡܪ̈ܢܐ ܕܐܬܪܝ ܡܠܝܐ ܡܚܢܢܐ ܘܨܦܝܘܬܐ، ܒܚܝܐ ܓܘ ܕܐܗܐ ܟܝܢܝ ܗܘܡܢܐ ܒܐܬܘܪܝܘܬܐ. ܐܦܢ ܕܝܘܪܚ ܩܢܐ ܝܘܢ ܒܠܒܝ ܬܢܘܕܘܬܐ، ܘܚܕܐ ܗܡܢܬܐ ܬܠܝܬܐ ܒܩܕܠܝ ܕܪܬܐ ܒܕܡܐ ܕܣܗܕܘܬܐ. ܢܣܝܢܐ ܕܚܝ̈ܐ ܒܝܠܦܐ، ܣܢܝܩܬܐ ܝܠܗ ܕܦܝܫܚ ܫܘܦܢ̈ܐ، ܩܕ ܫܡܐ ܠܐ ܐܬܐ ܠܫܦܐ، ܗܕܟܐ ܙܒܢܐ ܡܠܘܦܢܐ. ܟܠ ܚܕܐ ܐܘܡܬܐ ܕܒܥܝܐ ܚܝ̈ܐ، ܘܠܐ ܕܦܝܫܐ ܠܗ ܪܐ، ܐܣܪܐ ܠܗ ܓܢܗ ܒܬܫܥܝܬܗ، ܝܘܠܦܢܐ ܒܓܪܘܣ ܙܗܪܐ.